ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. އާދެ، އަޅުގަނޑަށް މި މިއަދު ކުރިމަތިވެފަ މިވަނީ ޤާނޫނު އަސާސީއަށް އަންނަ އިސްލާހަކާ ގުޅިގެން. އާދެ، އެއީ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ އިންތިޚާބާ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހޮވުމަށް ބާއްވާ އިންތިޚާބާ ދެ އިންތިޚާބު އެއްކޮށްލުމަށް. މިއަދުގެ ސަރުކާރުން، ރައީސް މުއިއްޒު އިސްނަންގަވައިގެން މި ގެންނެވި އިސްލާހާ ގުޅިގެން މިހާރު އުފެދިފައިވާ ޚިޔާލު ތަފާތުވުމުގަ އަޅުގަނޑު އެއްޗެއް ދަންނަވާލަން މި ފުރުސަތުގަ ބޭނުން މި ކުރަނީ. އާދެ، އެއީ ޚާއްޞަ މަޖިލީސް ނިމިގެން ދިޔައިރު، އަދި މުޅި ޤާނޫނު އަސާސީ އިސްލާހުވެގެން ދިޔައިރު، އެތާ އެ މަޖިލީހުގެ ރައީސް ކަމުގެ މަގާމުގެ މީހަކީ އަޅުގަނޑު ކަމަށް ވާތީ ވެސް މި ވަރަށް ގިނަ ފަރާތްތަކުން އެކަމަށް އެދޭތީ އަޅުގަނޑު ހަމަ އިޚްލާޞްތެރި ނިޔަތް އޮތްގޮތް ދަންނަވާލަން ވެގެން އަޅުގަނޑު ވަކި ފަރާތަކަށް ބަރު ނުވެ ހަމަ ގައުމަށް އެންމެ މުހިއްމު އަދި އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ކޮބާތޯ ބަލާލުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑު ވެސް ތަފާތު ގޮތްގޮތަށް ވިސްނުމަށް ފަހުގަ އަޅުގަނޑު ފެންނަ އެއްޗެއް ދަންނަވާލަން އަޅުގަނޑު މި ފުރުސަތުގަ ބޭނުން މި ކުރަނީ. އަދި ދިގު ކުރާނެ ކަމެއް ނެތްތާ އަޅުގަނޑަށް ފެންނަނީ ހަމަ މި ދެ އިންތިޚާބު އެއްކޮށްލުމަކީ ކޮންމެހެން ކުރަން ޖެހިފައި އޮތް ކަމެއް ކަމަށް. އެއީ ލޯންގް އޯވަޑިއުއެއް ކަމަށް. އެކަން މިހެން އަޅުގަނޑު މި ދެންނެވީ މި ވަރަށް ސާފުކޮށް ވަރަށް ގިނަ ހެކިތަކުގެ މައްޗަށް ބެލިޔަސް ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ހިނގާ ގޮއްސަވާ ގޮތުގަ ބެލިޔަސް މީގެ މިނޫން އެހެން އެއްވެސް އެއްޗެއް ދަންނަވާކަށެއް ނެތް. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނީ އިންސާނުންގެ ޚިޔާލަކީ ތަފާތު އެއްޗެކޭ. ތަފާތު ޚިޔާލުތައް މި އަންނަނީ ތަފާތު ކަންތައްތަކާ ހެދި ގުޅިގެން ލާމެހިގެން. އެކަން އަޅުގަނޑު ހާހެއް ވެސް ނުވޭ އަދި އަންތަރީސެއް ވެސް ނުވޭ އަދި ހައިރާނެއް ވެސް ނުވޭ. އެހެންނަމަވެސް މީގަ އަމިއްލަ އެދުމެއް ނެތި ގައުމުގެ މަސްލަހަތާ ގައުމުގެ ކުރިއެރުމާ ގައުމަށް ލާބައާ މަންފާ އެދިގެން މީހަކު އެއްޗެއް ބުނާ ކަމަށް ވާނަމަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރާ ގޮތުގަ އަދި ވިސްނުމުގެ ނަޒަރިއްޔާތަކުން ބަލާގެން އެއްޗެއް ދަންނަވާ ކަމަށް ވާނަމަ އަޅުގަނޑަށް ކަށަވަރު ދަންނަވާނީ މި އެ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވާ ގޮތަށް ކަން އަޅުގަނޑު ޔަގީނުން ވެސް އަޅުގަނޑަށް އެނގޭ. މިހާރު މީގަ ބަލާލަން އޮތީ މިހާރު ކަމެއްގަ އަދި އަމްދުން ޤާނޫނު އަސާސީ ކަހަލަ ކަމަކަށް ޚިޔާލެއް ހޯދާއިރު މީގަ ވިސްނާލަން ޖެހެން އޮތީ އެންމެ ބޮޑު މުހިއްމު ކަމެއްގެ މައްޗަށް ވިސްނާލަން އޮތީ ގައުމާ ދެކެ އެންމެ ލޯބިވާނީ ގައުމަށް އެންމެ ބޮޑު މި ވަފާތެރިކަމެއް އަދާކުރަން ބޭނުންވާނީ ކޮން ބައެއްތޯ. އެގޮތަށް ބަލާލާއިރު އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް އެ ބަޔަކަށް ވާނީ އެ ގައުމެއްގަ ނުވަތަ އެ ތަނަކަށް އެންމެ ބޮޑަށް އިންވެސްޓް ކޮށްގެން އުޅޭ އެތަނަށް ލިބޭ ފައިދާއަކުން އެންމެ ބޮޑު ފައިދާއެއް ވެސް ލިބޭ އަދި ގެއްލުން ވާ ހިނދެއްގަ އެންމެ ބޮޑު ގެއްލުން ވެސް ވާނީ އެންމެ ބޮޑަށް އިންވެސްޓް ކޮށްގެން އަދި އެންމެ އެކަމެއްގެ ތެރޭގަ ލާމެހިގެން އުޅޭ ފަރާތަކަށް. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އާދެ ވިޔަފާރިވެރިން ނުވަތަ ދުނިޔެ އިޖްތިމާޢީ ދާއިރާގެ އިޤްތިޞާދީ ދާއިރާގެ މަސައްކަތް ކުރާ މީހުންނަކީ ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އަދި އިޤްތިޞާދީ އަދި އިޖްތިމާޢީ ދާއިރާއަށްވުރެން އިތުރަށް މި ސިޔާސީ ދާއިރާތަކާ ވެސް މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ މީހާ އަޅުގަނޑަކީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް މި ހުރިހާ ދާއިރާތަކެއްގެ ހުރި މި އުނިކަމާ އަދި ފުރިހަމަކަން އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ވިސްނޭ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ، އެގޮތަށް އެ ނަޒަރިއްޔާތު ހިންގާލާއިރު މި ޤައުމަށް އެންމެ ބޮޑަށް އިންވެސްޓް ކޮށްގެން ތިބި، އެންމެ ބޮޑަށް މި ޤައުމުގަ އެންމެ ގިނައިން ޓެކްސް ދައްކާ ދައުލަތުގެ ޚަރަދުތައް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކާ، އަދި ދައުލަތުން ކުރަންޖެހޭ މަސައްކަތްތައް ކުރުމަށްޓަކާ، އާމްދަނީ ހޯދުމަށް ކުރެވޭ އެންމެ ގިނަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރާ ފަރާތަކީ އެންމެ ބޮޑު އިންވެސްޓްމަންޓެއް ކޮށްގެން އުޅޭ ފަރާތަކީ، އެ ޤައުމެއްގަ ތިބި އިޤްތިޞާދީ މަސައްކަތްތައް ކުރާ މީހުންނަށް. އާދެ، އެގޮތަށް ބަލާއިރު އަޅުގަނޑު އެންމެން އެބަ ދައްކަން، އަދި ވިލާއިން ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި ސެންޓްރަލުން ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި ޗަމްޕާއިން ކަމަށް ވިޔަސް، ދައްކަމުން ގެންދޭ ވަރަށް ބޮޑު ޓެކްސެއް. އާދެ، ނަތީޖާގެ ގޮތުން ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ޓެކްސާ، ޑިއުޓީއާ، ކުއްޔާ، ދެން އެހެން ގޮސް ހުރިހާ ވާހަކަ ވައްތަރަކުން ބަލާއިރު، އެ ބެޑް ޓެކްސާ، ދެން މި ޖީއެސްޓީއާ، ޓީޖީއެސްޓީއާ، ހުރިހާ އެއްޗަކަށް ބަލާއިރު ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަހަރެއްގެ ތެރޭގަ 60އަކަށް މިލިއަން ޑޮލަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ދެއްކޭ ދިވެހި ދައުލަތަށް. އަދި އެހެން ވެސް ގްރޫޕްތަކުން ހަމަ އެފަދަ ބޮޑު އެއްޗެއް ދައްކަމުން ދާތީ، އޭގެ ފައިދާ، އޭގެ ނަތީޖާގެ ގޮތުން އެ މި ގައުމު މި ހިނގަނީ ކުރިއަށް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން މި އުޅެނީ އެންމެ ފުރަތަމަ ވާހަކައަކަށް ވެސް ގައުމު ދެކެ އެންމެ ލޯބިވާނީ ގައުމުގެ އެންމެ ބޮޑު ހަމަޖެހުމެއް އޮތުމަށް ބޭނުންވާނީ ކޮންބައެއްހޭ. އެ ޤައުމަކަށް އެންމެ ބޮޑަށް އިންވެސްޓް ކޮށްގެން ތިބި އެ ޤައުމަށް ޓެކްސް ދައްކައިގެން އަދި އެތައް ހާސް ބަޔަކަށް މުސާރަ ދީގެން ވެހޭހާ ވާރޭގެ ތެރޭގަ ދިއްލާހާ އަވީގެ ތެރޭގަ އަދި ރެޔާ ދުވާލު ޖަންގަލީގަ ފަޅުފަޅު މަތީގަ މަސައްކަތްކޮށްގެން ލާރި ހޯދައިގެން އެ ފައިސާއިން ދައުލަތަށް އެންމެ ބޮޑެތި ޓެކްސް ދައްކަމުންދާ މީހުން، އެންމެ ބޮޑެތި އިންވެސްޓް ކޮށްގެން ތިބޭ މީހުން، އެމީހުންނަކީ އަޅުގަނޑުމެން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށްވުރެ މި ގައުމު ދެކެ ލޯބިވާނެ އަދި ގައުމުގެ ރައްޔިތުންގެ ކުރިއެރުމަށް އެދޭނެ އެއްވެސް ބަޔަކު އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރާ ގޮތުގަ ނެތް. އެއްވެސް ހަމަޔަކުން އިންސާފަކުން ބަލައިފިއްޔާ މިކަން މިނޫން އެހެން މަގަކަށް ނޯންނާނެ. އެހެނަސް ދައުލަތުގެ މަތީ ބޮޑެތި ވަޒީފާ އަދާކޮށްފަ ތިބި ބައެއް ބައެއް މީހުންނާ އަދި ޚާއްޞަކޮށް އަދި ވެރިކަން ކުރައްވާ ތިބި ބައެއް ބޭފުޅުން މިހެން އެބަ ވިދާޅުވޭ މި ދެ ވޯޓް އެއްކޮށްލީމަކާ ރަނގަޅެއް ނުވާނެ. ދެ ވޯޓް އެއްދުވަހަކަށް ނެގުމަކީ. އެއީ ދެ ވޯޓް އެ އެއްކޮށްލައިގެން އެއްދުވަހެއްގަ ބާއްވަނީ ދައުލަތުގެ ޚަރަދު ކުޑަކުރަން. މިއަދު ދައުލަތުގެ ވަރަށް ބޮޑެތި ޚަރަދުތައް ދަރަނިތައް ބޮޑުވެ، އިންތިހާ ދަރަޖައަށް އަޅުގަނޑުމެން މިއޮތީ ގައުމު ސަލާމަތްނުވާ ހިސާބަށް ދަރަނިވެރިކޮށް ކުރީގެ އިސްވެދިޔަ ތިން ސަރުކާރުން ކުރި ކަންތައްތަކުގެ ސަބަބުން. މިއަދު އަހެން އޮއްވާ ހަމަ ރިހޭ ފައިމައްޗަށް ފޮއިވެއްޓޭހެން މިހާ ނިކަމެތި ހާލެއްގަ އޮއްވާ ރައީސް މުއިއްޒު ސަރުކާރުން އަނެއްކޮޅުން އެތައް ބައިވަރު ޓެކްސެއް އިންޓްރޮޑިއުސް ކުރާ އިތުރަށް ނަންގަވާ ހުރިހާ ކަމެއް ކުރައްވާ ވެސް ދެކޮޅު ޖެހުނު އަނެއްކާ މިފަހަރު މިއޮތީ ބޮޑު ސިންގާ ހަނގުރާމައެއްގެ ކުރިމައްޗަށް ވެއްޓި ދައުލަތަށް ލިބެންޖެހޭ އެތައް އާމްދަނީއެއް ނުލިބި މި ހިސާބަށް ދާން މި ދިމާވީ. އަދި ކަން ހިނގާނެ ގޮތެއް ނޭނގެ. މިކަމަށް މި ޚަރަދުތައް ކުޑަކުރުމުގެ ގޮތުން މީގެ ކުރީގަ ވެރިކަން ކުރައްވާ ތިއްބެވި ބޭފުޅުންނަށް ދޭ އިނާޔަތްތައް ބައެއް ބޭފުޅުންގެ ކުޑަކުރީމަ މި ބޭފުޅުން އޮބްވިއަސް އެބޭފުޅުންނަށް ލިބެންޖެހޭ އާމްދަނީން އެއްވެސް އެއްޗެއް އުނިވެގެން އެބޭފުޅުން ބޭނުންނުވާ ކަމުގެ ހެއްކާ ޕުރޫފް ދައުލަތު ރައްޔިތުންނާ ދައުލަތް އަދި ނިކަން މި މުޅި ރައްޔިތުން ކޮންމެ ފަދަ ނިކަމެތި ދަރަޖައަކަށް ވެއްޓިގެން ދިޔަސް ކިތަންމެ ބޮޑު ދަރަނިވެރި ވިޔަސް މި ބޭފުޅުންގެ ހިތުގަ އެއްވެސް ކަހަލަ އަސަރެއް ނެތްކަން އެ ޚަރަދު ކުޑަކުރުމުގެ އެއްވެސް ވިސްނުމެއް ނެތީމާ މިކަހަލަ އެއްޗެއް ވިދާޅުވަނީ ކަންނޭނގެ އަމިއްލަފުޅަށް އެ ލިބިވަޑައިގަންނަވާ އެއްޗެއް މަދުވެގެން ދިޔާމަ. މަދުކުރަން މި ޖެހުނު ސަބަބާ މެދު އެއްގޮތަކަށް ވިސްނާލެވެން. އަނެއްކޮޅުން ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަންނަވާ ބޭފުޅުން ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެންފަ މި ތިއްބެވީ އަޅުގަނޑުމެން ކަހަލަ މީހުންގެ ސަޕޯޓާ ތާއީދާ އެއްކޮށް. އެކަމަކު، އެބޭފުޅުންނަކީ ދުވަހަކުވެސް ދައުލަތަށް ޓަކްސްގެ ގޮތުގަ ބޮޑުލާރި ވެސް ދެއްކި މީހުންނެއް ނޫން. ދައުލަތުގެ ރައްޔިތުންނަށް ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަތުމުގެ ކުރިން ވެސް އަދި ފަހުން ވެސް އެއްވެސް އިރަކު އަމިއްލަފުޅަށް ޓެކްސްގެ ގޮތުގަ ދައުލަތަށް އެއްވެސް ފައިސާ ދައްކާ ބައެއް ނޫން. އަދި އެއްވެސް މާބޮޑު އިންވެސްޓްމަންޓް ވެސް ހުރި ބައެއް ނޫން ކަމަށް ބެލެވިދާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ބަލަނީ. އެ ވެރިކަމަށް ވަޑާންނަވާއިރު އެބޭފުޅެއްގެ ހުންނަ ތަނަވަސްކަމުގެ މައްޗަށް ބަލާލާ ކަމަށް ވަންޏާ އޭގެ ފަހުން އެ ދޭތެރެ މެދުތެރެ ވެރިކަމު ހުންނަ ދުވަސްވަރުގެ ބޮޑެތި ބިލްޑިންގުތަކާ އެއްޗެހި ނަގާ އަދި ކޮޅުކޮޅަށް ޖެއްސި ކަމުގަ ވިޔަސް އެއާ ދޭތެރެ ވިސްނާލާއިރު އެ މުޅިން އެހެން ދާއިރާއެއްގެ ވާހަކަ. އެހެންވީމަ އެ ދެން ނޫނީ ކޮރަޕްޝަންގެ ވާހަކަ ނޫނީ ނަހަމަ ގޮތުގަ ފައިސާ ހޯދައިގެން ވެސް ބުނެވިދާނެ ކަންތައްތަކުގެ ވާހަކަ ހުރެދާނެ. އެހެންނަމަވެސް، އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން މި އުޅެނީ މިހާރު މި ކަންތައްތަކުގެ މައްޗަށް ބަލާލާއިރު މިކަހަލަ ކަމެއްގަ މި ބާވަތުގެ މި މައްސަލައިގަ މި އެންމެ ހެޔޮ ލަފާއެއް ދެވޭނީ އިންވެސްޓް ކޮށްގެން ތިބި މީހުންނަށް. ގައުމަށް އެންމެ ބޮޑު ފައިދާއެއް ކުރާނީ، ފައިދާ ކުރީމަ އެންމެ ބޮޑު ފައިދާއެއް ލިބޭނީ ވެސް އެ އިންވެސްޓް ކޮށްގެން ތިބި ފަރާތްތަކަށް. ގެއްލުން ވަންޏާ ގެއްލުން ވާނީ ވެސް، ނިކަމެތި ވަންޏާ ނިކަމެތި ވާނީ. ގައުމު ދެކެ އެންމެ ލޯބިވާނީ ހަމަ ގައިމުވެސް ވެރިކަން ކޮށްފަ ތިބި މީހުންނެއް ނޫން. ގައުމަށް ރައްޔިތުން ދެކެ އެންމެ ލޯބިވާނީ ހަމަ ގައިމުވެސް މިދެންނެވި އެ ގައުމަކަށް އިންވެސްޓް ކޮށްގެން އެ ގައުމަށް މި ދެރެއާ ދޭހަ ވެހޭހާ ވާރެއަކާ ދޭހާ ދިއްލާހާ އަތްވެއްގެ ތެރޭގަ ފަރުފަރުމަތީގަ ކަނޑުކަނޑުގެ ތެރޭގަ ޖަންގަލީގެ ތެރޭގަ ވާކުރާގެން އަނެއްކަމެއް ކޮށްގެން ބޮޑެތި އާރާސްތު އިންވެސްޓްމަންޓްތައް ކޮށްގެން އެތައް ހާސް ބަޔަކަށް މުސާރަ ދީގެން މި އުޅޭ މީހުން ދައްކާ ވާހަކަ މި. އެންމެ ރަނގަޅު އެއްޗެއް ވިސްނޭނީވެސް އަދި އެމީހުން އެންމެ ބޮޑު އަސަރެއް ކުރާނީވެސް ރަނގަޅު ގޮތް ވުމަށް އެދޭނީ ވެސް. މީގެ ކުރީގެ ވެރިކަން ކޮށްފަ ތިއްބެވި ބޭފުޅުންނަށް ބަލާލާއިރު، މިހާރު ހަތަރު ފަސް ބޭފުޅަކަށް ތިބޭއިރު އެމީހުންނަށް އެ ދޭންޖެހޭ ޚަރަދުތަކުގެ ތެރެއިން ބައެއް އުނިވެގެން ދިޔައީ ކީއްވެގެން ކަމާމެދު އެބޭފުޅުން ވިސްނާލިނަމަ އަޅުގަނޑަށް ކަށަވަރު މި އަމިއްލަ ކޮންމެ މީހަކު ވިސްނާލިޔަސް އެނގޭނެ. ތިމާ ލިބޭ އެއްޗެއް އުނިވެގެން ދިޔާމަ ކަން މި ކަމާ މެދުގަ މި ވިސްނަނީ. މި ދެން ހެޔޮ އެއްޗެއް އެމީހުން ބުނާނީ ކޮންބައެއްތޯ؟ ޗަމްޕާ އަފީފު ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި އުއްޗު ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި ޔުނިވާސަލުން ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި ސަންޓޯ ސިޔާމް ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި ވިލާއިން ގާސިމް ކަމަށް ވިޔަސް، މި އިންވެސްޓް ކޮށްގެން ތިބި ހުރިހާ އެންމެން ވެސް މި ދައްކާ ވާހަކަ އެއްވާހަކަ. ކީއްވެގެންތޯ ރާއްޖޭގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމާ ވެރިކަމުގެ ދާއިރާގެ މަސައްކަތް ކޮށްފަ ތިބި މީހުން މާ ލޯބިވާ ހެޔޮއެދޭ ބަޔަކަށް މި ވަނީ؟ އެމީހުން އެއްވެސް ފައިސާއެއް ދައުލަތަށް ޓެކްސްގެ ގޮތުގަ ނުދައްކާ، ދައުލަތް ހިންގުމަށް ބޭނުންވާ އެއްވެސް އެހީތެރިކަމެއް ނުލިބި، ވެރިކަން ނިމުމަށްފަހު ދެން އޮންނަ ވެރިކަމަކާ ދިމާ އިދިކޮޅަށް، ހިނގާ ވެރިކަމަކާ ދިމާ ދެކޮޅަށް ނޫން ގޮތަކަށް ވާހަކަ ދައްކާ މަންޒަރެއް އަޅުގަނޑަކަށް ނުފެނޭ. ދެން އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު މި ދެންނެވީ މީ އެއްވާހަކަ. ދެން އަދިވެސް އެނޫން ބައިވަރު ވާހަކަތައް އެބަހުރި. އަޅުގަނޑަށް ކަށަވަރު މި ވާހަކަ އަޑުއެއްސެވި ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް އެ ހަމައެއްގެ މައްޗަށް ވިސްނާ ކަމަށް ވަންޏާ މި ދައްކާ ވާހަކައަކީ ކޮބައިކަން، ތިމާ ލިބޭ އެއްޗެއް މަދުވެގެން ދިޔާމަ ކުޑަވާތީ އެކަމުގެ ވާހަކަ ދެއްކީކަން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޓެކްސްތަކާ އެއްޗެހި އިތުރު ކުރީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަސަރު ކުރީ އޭރުވެސް ދެކޮޅު ޖެހެމުން ނުޖެހެމުން ދަނިކޮށް، އަނެއްކާވެސް އެތައް ބައިވަރު ޖީއެސްޓީއާ، ޓީޖީއެސްޓީއާ، އަނެއް ބައިވަރު ޓެކްސްތަކާ އެއްޗެހި އިތުރުކޮށް އަނެއް ކަމެއް ކުރީ، ބެޑް ޓެކްސްއާ އެއްޗެހި އިތުރު ކުރީ އަނެއް ކަމެއް ވީ. އެކަމު އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އަނގައިންވެސް ނުބުނެ ޗުއްޕު ކިޔާލައިގެން މި ތިބެނީ. އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ގައިމުވެސް އަޅުގަނޑު އެއްޗެއް ނުބުނެ ހުރީ ދައުލަތުގެ އޮތް ހާލަތު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭތީ. ދަރަނިވެރިކޮށްލާފަ މިންވަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭތީ. އެހެންވީމަ ވަރަށް އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު މި ދެންނެވީ މި ދެ ވޯޓު އެއްދުވަހެއްގަ ބޭއްވުމަކީ، ދިވެހި ރައްޔިތުންގެ އަސާސީ ހައްގަކަށް ނުވަތަ ދިވެހި ރައްޔިތުންނަށް ލިބިދޭ އެއްވެސް ހައްގަކަށް އެއްވެސް ވަރެއްގެ އެއްވެސް މިންވަރެއްގެ އުނިކަމެއް އަންނަ ކަމެއް ނޫނޭ. އެހެންނަމަވެސް، ދައުލަތުގެ ބަޖެޓުން ކުރަންޖެހޭ ޚަރަދު ވަރަށް ބޮޑު ތަނެއް ކުޑަވެގެން އެބަދޭ. އަދި ދައުލަތުގެ ރައްޔިތުންނަށް ވެސް ވަރަށް ބޮޑު މަންފާތަކެއް އެބަ ލިބިގެންދޭ. އެއީ ވެރިކަމަށް އަންނަ ފަރާތަކުން ރިޔާސީ އިންތިޚާބަށް ފަހު، މި ރައްޔިތުން މަޖިލިސް އިންތިޚާބު މި އަންނަނީ. ވެރިކަމަށް އަންނަ އިންތިޚާބަށް ފަހު ވެރިކަމަށް ހޮވޭ ފަރާތަކީ، ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ މެޖޯރިޓީ ނެތް ފަރާތެއް ކަމަށް ވަންޏާ، އެ އޮންނަ ސަރުކާރަކުން ކުރާހާވެސް ކަމަކީ، އެ އޮންނަ 6 މަސް ދުވަހުގެ ތެރޭގަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިސް ހޯދުމަށް މަސައްކަތް ކުރުން. އެގޮތް މިގޮތުން ހަދައިގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނުނީ އެމްޑީޕީއާ ދެން އޭގެ ކުރީގަ ތިބި ބޭފުޅުންނަށް ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މެޖޯރިޓީ ނޫނީ ސުޕަ މެޖޯރިޓީ ނުލިބުނިއްޔާ މެޖޯރިޓީ ހޯދަން ކުރި ކަންތައްތައް ހިނގާ ދިޔަ ގޮތް. ޕާޓީތަކުން މީހުން ގަންނާފަ ރައީސް ނަޝީދުގެ މި ވެރިކަމުގެ ފުރަތަމަވެސް ޕާޓީތަކުން މީހުން ގަތީ. އެކަމު ވާހަކަ ދައްކަނީ މުޅިން އެހެން ގޮތަކަށް، ކަން ކުރަނީ މުޅިން އެހެން ގޮތަކަށް، މުޅިން އިދިކޮޅަށް. އެހެންވީމަ މިގޮތަށް މިކަންކަން ދާތަން ފެނުނީމަ، އެކަންކަމާ މެދުގަ ވިސްނާ މީހަކަށް ނޫނިއްޔާ މި ނަޒަރިއްޔާތު. އެހެންވީމަ ރައީސް ނަޝީދުގެ އަނގައަކުން އެނޫން އެއްޗެއް ނުބުނެވޭނެތަ؟ އޭނައަށް ލިބެމުންދިޔަ އެތައް ބައިވަރު ލާރިއެއް، އޭނަ މިދޭތެރެއިން އެފްރިކާގެ ގައުމެއްގަ ކޮންމެ ސެކްރެޓަރީ ޖެނެރަލްގެ މަގާމުގަ ހުރީތީ. އޭނައަށް ވެސް އެބަ ދޭންޖެހޭ. އަދި މިއަދު ވެސް ހުރީތީ އޭނައަށް އެބަ ދޭންޖެހޭ. އެތަނަށް ގޮސް ހުރި ދުވަސްވަރު ވެސް ދައުލަތުން އޭނަގެ ސެކިއުރިޓީ ދޭން އެބަޖެހޭ. އަޅެ ކޮންފަދަ ކަމެއްތޯ މީ؟ ކޮންފަދަ ކަމެއްތޯ މީ؟ އޭނަ ދޭންޖެހޭ އަޅުގަނޑު އެކަމާ ވާހަކަ ދައްކަނީ ނޫން. އެކަމަކު މީ ކޮންފަދަ ބޭކާރު އިޚްތިޔާރު، ބޭކާރު ބޮޑު ޚަރަދެއްތޯ؟ އޭނައަށް ކުރެވުނު ކޮން ކަމަކުގެ ސަބަބުންތޯ މި ގައުމަށް ކުރިއެރުން ލިބިފަ އޮތީ؟ ކޮން ކަމެއްތޯ ކުރީ؟ ތިމަންނައޭ ޑިމޮކްރަސީ ގެނައުމަށްޓަކާ އަނެއްކައްޗޭ ކިޔާ ވާހަކަ ދެއްކި، މި ގައުމަށް ހަލާކު ނޫނީ އޭނަ ގެނެސްދީފަކާ ނެތް އެއްވެސް ކަމެއް. މުޅި އިޖްތިމާޢީ އަދާލަތު، އިޖްތިމާޢީ މީހުންގެ ދިރިއުޅުމުގެ މިންގަނޑުތަކާ ހުރިހާ އެއްޗެއް އޮޅުވާލީ. ކަނޑައެޅިގެން ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ މާތް ﷲ މި ވަޙީ ކުރައްވާ ހުރި ޖިނާޢީ މައްސަލަތައް އޭނަ މަދަނީ މައްސަލަތަކެއް ގޮތުގަ އޭނާގެ ސަރުކާރުން ހެދި. މީހުންނާ ދިމާއަށް އެއްވެސް ކަހަލަ އިޙްތިރާމެއް، މިހެން ގޮސް މި ވާހަކަ ދައްކަން ވެއްޖެ. ކޮބާތޯ ދައްކާ ނުދައްކާނެ ވާހަކަ. މިއަދު އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރާ އޭނަ ލަދެއް ހަޔާތެއް ނެތްބާވައޭ އެމްޑީޕީއަށް ވަދެ އަނެއްކާވެސް އެ ވާހަކަ ދައްކައިގެން އުޅެން. ތިން ފަހަރަށް އެމްޑީޕީ ރައްޔިތުންގެ މޫނުމަތީގަ އަޅާ ވިހެލީ އޭނަ. ތިން ފަހަރަށް އެމްޑީޕީ ރައްޔިތުން މަގުމަތި ކޮށްލީ އޭނަ. ދެން ވިސްނާލަބަ، ފުރަތަމަ ދައުރުގެ މެދުތެރެއިން ގާނޫނު އަސާސީއާ ޚިލާފަށް ފަނޑިޔާރަކު ހައްޔަރުކޮށްގެން ގެންގޮސް އެ މައްސަލާގަ ކަންބޮޑުވެގެން ޕްރެޝަރު ބޮޑުވެގެން ދައުލަތުގެ ހުރިހާ ތަނަކުންނާ ސުޕްރީމް ކޯޓުންނާ ބޭރުގެ ޖަމާއަތްތަކުންނާ ޖަމްޢިއްޔާތަކުންނާ އެފަހުން ޔޫއެންއާ ހުރިހާ ތަނަކުން ގޮވާލީމަވެސް ބުނީ ނުކުރާނަމޭ ދުލެއް. ހަމަ މި ނިޒާމު ގެއްލުވާލި އަބްދުﷲ ގާޒީގެ ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. އެހެންވީމަ މިހާރު މި ކަހަލަ ކަންތައްތަކެއް ނޫން އެހެން ސުޕްރީމް ކޯޓުގެ ތަޅުއެޅުވި، ޖޭއެސްސީގެ ތަޅުއެޅުވި. މިހެން ގޮސް މި ކަހަލަ ކިތައް ކަންތައްތޯ އޭނަ ކުރީ؟ ކޮންކަމެއްތޯ އޭނަ ނޫން ކުރީ؟ އެއާޕޯޓު ވިއްކާލީ ދައުލަތުގެ އެންމެ ބޮޑު ޚަޒާނާއެއް ކަމަށް ވާ، އެންމެ ބޮޑު މި އާމްދަނީއެއް ލިބޭ އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ރައްކާތެރިކަމަށް ސަލާމަތްކަމަށް ދޮރޯށި ވިއްކާލި، ދޫކޮށްލި. ދެން ދިރާގު ވިއްކާލި. ދެން ގޮސް، މިހެން ގޮސް ވިއްކާލީ، ދިޔަ ހުރިހާ ކަމެއްވެސް ވިއްކާލީ. އޭނަގެ ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. އޭނަ ދެން އެމްޑީޕީ މީހުންގެ ކުރިމަތީގަ ނިކުމެ ތިމަންނާ ޖާފަ މޭ ޖާފަ ބުނީމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ހައިރާންވެފަ އިންނަނީ. އަޅެ ލަދު ހަޔާތްވެސް މީހުންގެ އިންސާނުންގެ ހުންނަން ޖެހޭ ކޮންމެވެސް މިންވަރަކަށް. އަޅުގަނޑު އޭނައާ ދިމާ ޒާތީ އެއްވެސް ކަމެއް އޮވެގެނެއް ނޫން. އެކަމަކު އޭނަ ޕޮލިޓިކަލް ކަންތައްތަކުގެ ތެރެއަށް ވަދެ ރައްޔިތުންނަށް ދޮގުހަދާ އޮޅުވާލައިގެން ވާހަކަތައް ދައްކަމުން ގެންދާތީ އެ ވާހަކަ ދައްކާލަން އަޅުގަނޑު މި އުޅެނީ. މިހިރީ މި ވިސްނާލަން ހުރި ކަންތައްތަކެއް، އެމްޑީޕީ ރައްޔިތުން ވެސް ވިސްނާލަން ހުރި ކަންތައްތަކެއް. މީނަޔަށް ދެކޮޅު ޖެހޭ ކަމެއް. މިހާރު އެއްދުވަހު އެންމެފަހުން ރޫޅާލާނަން، ރޫޅާލާނަން، ފުނޑާލާނަން، ފުނޑާލާނަން ކިޔާފަ އެންމެފަހުން އައިސް އެ ކަންތަކުގަ ވެސް އޭނަ ކަންތައް ކުރި ގޮތް އެންމެފަހުން އިބްރާހިމް މުހައްމަދު ސޯލިހުގެ ވެރިކަމުގަ ކަންތައްތައް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ހައިރާނެއް ނުވޭ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުގަ ތިއްބެވި ބޭފުޅުންނަށް މަހަކު އެމީހުންގެ ބޭސް ހަރަދާ ފަރުވާޔާ އެއްޗެކާ މިއެއްޗެކާ ލާ ހުރިހާ ކަމަށް ސެކިއުރިޓީންނާ އެއްޗެކާ މީކާ 4، 5، 6 ލައްކަ ރުފިޔާއަށް ވުރެ ބޮޑު އަދަދެއް އެމީހުންނަށް ދައުލަތުގެ ބަޖެޓުން ކޮންމެ މަހަކު ހަރަދުވެގެން ދާ ކަމަށް ވަންޏާ އެއްޗެއް އުނިވެގެން ދިޔާމަ އެކަމުގެ ހިތްހަމަނުޖެހުން ތިވެގެން ކުރާނެ. އެ ކުރިޔަކުން ވެސް ދައުލަތަށް ބޮޑު ފައިދާ ކުރި ބައެއް ނޫން. ދައުލަތުން ލިބުނު އެއްޗަކުން މުސާރަ ނަގައިގެން ކިތަންމެ ބޮޑަސް ކުޑަޔަސް ވެފަ ތިބި، ތިބި ހިސާބަކަށް އާދެވިފަ ތިބި. ދައުލަތަށް އަޅުގަނޑުމެން މިއާ ޚިލާފަށް ދައުލަތަށް އަޅުގަނޑުމެން ރެޔާދުވާލު މަސައްކަތްކޮށްގެން ފައިސާ ދައްކަމުން ދާ މީހުން. އެހެންވީމަ އެމީހުންގެ އަސަރު ކުރާނެ، އެމީހުން ތެދުބަހުން މިކަމާ މެދުގަ އެއްޗެއް ބުނާނީ. މި އެތެރެއާ ބޭރު ފެންނަ ކަމަށް ވަންޏާ އަޅުގަނޑު މި އެތެރެއާ ބޭރު ފެންނަ މީހެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑު ވަރަށް ސާފުކޮށް މި ދެންނެވީ. މި ހުރިހާ ކަމެއްގެ މަރުހަލާގަ އެތެރޭގަ ހުރި މީހަކަށް ވާތީ. ހަމަ ދިވެހި ރައްޔިތުން އެއްގޮތަކަށް ވެސް މިނޫން ގޮތަކަށް މިކަން ކޮށްފީވިއްޔާ މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭނެ ވަރަށް ބޮޑު ނިކަމެތިކަމެއް، ވަރަށް ބޮޑު އެ ދިވެހި ރައްޔިތުންނަށް އަސާސީ ހައްގަކާ މިނިވަންކަމުގެ ބާރަކަށް ރައްޔިތުންނަށް އިޚްތިޔާރަކަށް އެއްވެސް ކަހަލަ ހުރަހެއް ނެތް މީގަ. ހަމަ އެ ދެ ވޯޓު އެއްދުވަހަށް ލާއިރު މިސާލަކަށް ދެން ބަލަމާ ހިނގާ، ރައީސް ކަމަށް އާ ބޭފުޅަކަށް ރައްޔިތު މަޖިލިސް ނުލިބުނީ. ނުލިބިއްޖެ އޭނަ މަސައްކަތް ފަށާނެ ހަމަ އޭނަގެ މުޅި ސަރުކާރު 6 މަސް ދުވަސް ވާންދެން ރައްޔިތު މަޖިލިސް ހޯދަން. އަދި އެގްޒިސްޓިން ތިބި މެމްބަރުން ވެސް ހޯދަން، ގަންނަން، ނޫނީ އަނެއް ކަމެއް ކުރަން. އެ މަންޒަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން މި ދިޔައީ ދޯ. މި ތަކުރާރު ކުރަން ހުރި ވާހަކައެއް ނޫން، އަޅުގަނޑު ދައްކަން ޖެހޭ ވާހަކައެއް ވެސް ނޫން، ދަންނަވަން ޖެހޭ ވާހަކައެއް ވެސް ނޫން ދޯ މި. އެހެންނަމަވެސް މިކަންކަން މިހެން ހިނގާ ގޮސް މި ފުރުސަތު، މި ރަނގަޅު ފުރުސަތެއް ރައީސް މުއިއްޒު މެދުވެރި ކޮށްދެއްވަން ގަސްތު ކުރައްވައިގެން މަސައްކަތް ކުރެއްވީތީ. އެ ބޭފުޅާއާ ދެކޮޅަށް މި އެކަން ފޭލިކޮށްލަން ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ ވިސްނުން ހުރެގެން މި ވާހަކަ ދައްކާ މީހަކު ޒާތީ ސިފައެއްގެ ނޫނީ މި ވާހަކަ ނުދައްކާ. މި ދިވެހި ރައްޔިތުންނަކަށް މަންފާ ހުރި ގޮތެއް ނޫން މީކީ. މި ގޮތަށް ނޫނެކޭ ބުނުމަކީ. މީތި އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ ދިވެހި ރައްޔިތުންނޭ، ހަމަ އާދޭސްކޮށްފަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ މި އިސްލާހު ފާސްކޮށްދެއްވުމޭ މީގެ މުހިއްމު ކަމަކީ. އަޅުގަނޑަށްވުރެ ދިވެހި ރައްޔިތުންދެކެ ލޯބިވާނެ، އަދި ވެރިކަން ކޮށްފަ އަޅުގަނޑު ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާކަން ކޮށްފަ ނެތް ނަމަވެސް، އަދި އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑަށްވުރެ މި ރައްޔިތުންދެކެ ލޯބިވާނެ އަޅުގަނޑު ސަބަބުތަކެއް ނެތޭ އެބޭފުޅުންގެ. އަޅުގަނޑަކީ އެއްގޮތަކަށް ލޯބި. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ގައުމަށް ނިކަމެތިކަމެއް ލިބިގެން ދާހިނދު، މި ގައުމުގެ ޚަރަދު ބޮޑުވެގެން ދާހިނދު، އަޅާ ބާރާ ވޭނެއް އެބޭފުޅުންނަކަށް ނާޅެއްނު. އެބޭފުޅުންނަށް ދޭންޖެހޭ އެއްޗެއް ކުޑަވެގެން ދިޔާމަ ބަލާބަލަ، އަޅުގަނޑުމެން ދޭންޖެހޭ ޓެކްސްތަކާ އެއްޗިހި ބޮޑުވެގެން ދިޔާމަ އަޅުގަނޑުމެން މިތިބީ އަދި ކީއްކުރަންތޯ 500 ޑޮލަރު ކޮންމެ މި ގެސްޓެއްގެ އަތުން މާރު ކުރަން ޖެހޭނެ ކަމަށް ވެސް ފާސް ކުރީމަ، އަދި ގާނޫނު އަސާސީއާ ޚިލާފަށް ކަމަށް ބައެއް ބޭފުޅުން ވިދާޅުވޭ. ދެން އަދި އެއްބަސްވުމާ އެގްރިމެންޓާ ވެސް ޚިލާފު ކަމެކޭ އެއީ. އެކަން އެހެން އޮތް ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި ނޫނެކޭ ވެސް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާކަށް ނޫން، ނޫނީ އާއެކޭ ވެސް ދަންނަވާކަށް ނޫން. ދެން އަޅުގަނޑު ކޮންމެހެން އެ މައުޟޫގެ ތެރެއަށް ދާކަށެއް ނޫން. މިދަނޑިވަޅުގަ މި ހުރި ބޮޑެތި ލޯނުތައް ދެއްކެން ނެތް، އެކަމާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން ދައުލަތަށް އުނދަގޫ ކުރުމުގެ ބަދަލުގަ، ސަރުކާރަށް އުނދަގޫ ކުރުމުގެ ބަދަލުގަ އަޅުގަނޑުމެން މިތިބީ ތުނބަޅާލައިގެން އެކަމުން ސަލާމަތްވެ، އަޅުގަނޑުގެ މިނިވަންކަމާ އިސްތިޤްލާލު ރައްކާތެރިކުރަން މި ދައްކަން 1.2 ބިލިއަން ޑޮލަރު ދައްކާ ނިމިގެން އަޅުގަނޑުމެން ދެން މި ބުނަނީ އެ ކީއްވެހޭ؟ ދައުލަތުގެ ޚަރަދު ކުޑަކުރާކަށް ރައީސް މުއިއްޒު މަސައްކަތެއް ނުކުރޭ. ބަލަ، މި މީހުން ކަންތައް ވެރިކަމުގަ ތިބިއިރު ހިންގާފަ އޮތް މި އުސޫލޭ މިހާރުވެސް މި ހިނގަނީ. އެކަން ނުކުރެއް ނެތޭ ސަރުކާރުގަ ހުރެވޭކަށް. އެކަން ނުކޮށްފިޔާ ކިހިނެއް ދިވެހި ރައްޔިތުންނަށް ވަޒީފާ ދެނީ؟ ރައީސް މުއިއްޒު ދެއްވަނީކީ ކޮންމެ އިންޑިޔާއިން ނޫނީ، މާފު ކުރައްވާ، ބަންގްލަދޭޝްއިން ނޫނީ އެހެން ގައުމަކުން މީހުން ގެނެސްގެނެއް ނޫނޭ. މި މިސާލެއް ގޮތަށް މި ދެންނެވީ. އެހެންކަމަށް ވަންޏާ މި ބޭފުޅުން ގެންދެވި ފަލްސަފާ، މި ބޭފުޅުން ފެއްޓެވި މަސައްކަތް ހަމަ އެގޮތަށް ކުރިއަށް ދާންޖެހޭ ދޯ. ގެގޮސްގެން ނޫނީ އެކަ ވެރިކަމުގަ ނުހުރެ، ވެރިކަމުގަ ހުރެގެން ނޫނީ އެ ކަންތައްތައް އިސްލާހެއް ނުކުރެވޭ. ބާރުވެރިކަމެއް ނެތި އެކަން އިސްލާހެއް ނުކުރެވޭނެ އިނގޭތޯ. އިސްލާހު ކުރެވޭނީ ވެސް، އަދި މި ރަނގަޅު ކުރެވޭނީ ވެސް، ގޯސް ކުރެވޭނީ ވެސް ބާރުވެރިކަން އަތުގަ އޮވެގެން. އެހެންވީމަ ބާރުވެރިކަން ރައްޔިތުން އެބަ ދޭންޖެހޭ ވެރިޔަކަށް ހުރި މީހާއަށް. ދެން އަދި ވެރިކަން ކުރަން ތިބި މީހުންނަށް ކުރީގަ ވެރިކަން ކޮށްފަ ތިބި މީހުން އެގޮތަށް ސިޔާސީ ކަންތައްތަކުގެ ތެރެއަށް ވަދެ، ސަރުކާރަށް އުނދަގޫ ކުރާ ދުއްތުރާ ކުރާ ކަމަށް ވަންޏާ އެއްވެސް ކަހަލަ އިނާޔަތެއް ދޭން ޖެހޭ ބައެއްތޯއޭ؟ އަޅުގަނޑަށް ހީވާ ގޮތުން ދޭކަށް ނުޖެހޭ. އެހެންނު އެބޭފުޅުންނަކީ މި ކުރީގަ ވެރިކަން ކުރައްވާ ތިއްބެވި ބޭފުޅުންގެ ހައިސިއްޔަތުން ސަރުކާރު ހިންގަން އުނދަގޫ ނުވާ ގޮތަށް، ފިތުނަ ފަސާދަ ނުއުފެދޭ ގޮތަށް ކުރިއަށް ގެންދެވުން މުހިއްމުކަން މާ ރަނގަޅުކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ފެންނަ. އަޅުގަނޑު މި ދެންނެވީ ފިތުނަ ފަސާދަ އުފެދޭ ގޮތަށް ކަމެއް ކުރެއްވި ވާހަކައެއް ނޫން. އެކަމަކު މި ބޭފުޅުން ވިދާޅުވާ ބައެއް އެއްޗިއްސަށް ބަލާލާއިރު، މި ބާވަތުގެ މި ވިސްނުންތަކެއް ނެތް ބާވައޭ އަޅުގަނޑުގެ ސުވާލު އުފެދޭ އިނގޭތޯ. އެހެންވީމަ މި ސުވާލަށް އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވާ އެއްޗެއް. އެއީ ވެރިކަމުގަ ހުންނައިރު ޑިމޮކްރަސީގެ ވާހަކަ ދައްކާ، ވަރަށް ރަނގަޅު ވާހަކަ ދައްކާ، ވަރަށް މޮޅު ވާހަކަ ދައްކާ ރައްޔިތުން އޮޅުވާލައިގެން ހެއްދެވިހާ އެއްޗެހި ކިޔައިގެން މި އަންނަނީ ބާރުވެރިކަމަށް. އަތުގަ އުރެއްޕަތެއް ވެސް ނެތީ. ނެތީމަ މި ހުރިހާ ކަމެއް ވެސް ކޮށްގެން ވެސް ބާރުވެރިކަން ހޯދައިގެން ރައްޔިތުންގެ ތެރެއިން ވެރިކަން މަށަށް އާދެވިއްޖެ، ހުރިހާ އެއްޗެއް ލިބުނީ، ދައުލަތު ހަޒާނާ ލިބުނީ، ސިފައިންނާ ފުލުހުން ލިބުނީ، ހުރިހާ ކަމެއް ލިބުނީ. އެހެންމަ މިކަން މި ކުރަނީ ދޯ. ކުރެވުނީމަ ދެން އެކަމުން ދުރަށް ދާކަށް ބޭނުމެއް ނުވޭ. ދެން ހަމަ އޭގަ މަގުޑި ބައްދައިގެން ހަމަ މި ތިބެގެން ދެން ވެރިކަމަށް އަންނަ މީހަކު އާމަ އެމީހަކަށް އުނދަގޫ ކުރުން ނޫން އެހެން ކަމެއް ނެތް ކަމެއް ނޫންތޯ މި. މިހާރު އެމްޑީޕީގެ ސަރުކާރުން އެކަން އެގޮތަށް ކޮށްފައި ރައީސް ނަޝީދު ވެސް ޓްވީޓް ކޮށްފަ އަނެއް ކަމަކު މިއަދު ހަނދާން ނެތުނީ. އެ ކީއްވެގެން؟ މިއަދު ވެރިކަމަށް ކުރިމަތިލާން ނިކުމެ ފައިނަގައިގެން ހުރި މީހުންގެ ތެރޭގަ އޭނާވެސް އެއް ބޭފުޅަކަށް ވާނެ ކަންނޭނގެ. މައްސަލައެއް ނޫން އެއީކީ. އެކަމު ރަނގަޅަށް ކަންތައް ކޮށް ތެދުބަހުން ވާހަކަ ދައްކައިގެން ކަންތައް ކުރާނަމަ މައްސަލައެއް ނޫން. އެކަމު އެހެނެއް ނޫނޭ މި ވަނީކީ. މިހާރު މުޅި ހަޔާތުގަ މަސައްކަތެއް ކޮށްގެން އެއްވެސް އެއްޗެއް ޓެކްސެއް ނުދައްކާ މީހަކު، އަދި މި ދައުލަތް ހިންގުމަށްޓަކާ އެހީތެރި ނުވާ މީހަކު ވަޒީފާގެ ހައިސިއްޔަތުން އެ ކުރާ ކަމެއް އެ ކުރީ. އެއީ ވަށައިގެން ސިފައިން ތިބެގެން ދައުލަތު ޚަޒާނާއާ ތިޖޫރީއާ ހުރިހާ އެއްޗެއް އަތްމައްޗަށް ނަގައިގެން މަހާލައިގެން ކަންތައްތައް ކުރަން ފެށީމާ ދެން ކިހާ މޮޅުވާނެތޯ އެ ކުރަނީ ކަންތައްތައް؟ ތިމަންނާ ވެރިކަމުގަ ހުރެގެންނޭ މިވެނި ކަމެއް އެވެނި ކަމެއް ކުރީ. އޭނަ ކޮށްދީ ކޮން ކަމެއްތޯ؟ ދިވެހި ދައުލަތުގެ ފައިސާ، ދިވެހި ރައްޔިތުން ލާރިން، ދިވެހި ރައްޔިތުން ޓެކްސްއެއް ދައްކާ ފައިސާއިން އަނެކެއްޗަކުން ދޯ މި ހުރިހާ ކަމެއް މި ހިނގަނީ. ނޫނީ ދަރަންޏަށް ނަގައިގެން އެއްނޫންތޯ މިކަން މި ކުރަނީ؟ އެހެންވީމަ، އެހެންވީމަ. އެގޮތަށް ފާސްކޮށްފަ، އެގޮތަށް އެކަން ކޮށްފަ، މި އެކަން ވާހަކަ ދައްކާ ހުރިހާ ކަމެއް ކުރެވުނީމަސް އެކަން ނުކުރެވި ވެސް ކޮންމެވެސް ސަބަބަކާ ނުކުރެވިގެން ދިޔަސް ދިޔައީ އޭގެ ނިޔަތް ނެތީގެނެއް ނޫން. އެމީހުން ވެސް އެކަން ކުރަން ބޭނުންވި. އެކަމަކު މިއަދު ރައީސް މުއިއްޒު މިކަން މި ކުރައްވަން މަޖުބޫރުވާ ސަބަބަކީ ދައުލަތު ހަރަދު ކުޑަކުރަން. އެއްކޮޅުން ހަމަ އެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު ބުނޭ ވަޒީފާތަކާ އެއްޗެއް އިތުރު ކުރަނީ، މިހެން ހަދަނީ، އެހެން ހަދަނީ. ވަޒީފާތައް އިތުރު ކުރަނީ އެނޫން ގޮތެއްގަ ނެތޭ ވެރިކަމުގަ ހުރެވޭކަށް. މި މީހުން ކުރީ ކޮން ކަމެއްތޯ؟ އެއް ސަރުކާރުން އަނެއް ސަރުކާރަށް ކިތައް ހާސް މީހުންތޯ އިތުރުވަމުން އައީ، ކުންފުނިތަކަށް އިތުރު ކުރަމުން އައީ، ދެކޮޅު ޖެހުނަސް ނުޖެހުނަސް؟ ހަމަ އެ ފޯމިއުލާ ބޭނުންކޮށްގެން ނޫން ގޮތަކަށް މީތި ހަމައަކަށް އަޅުވަން ވަކި ހިސާބެއްގަ ގެންގޮސް ހަމައަކަށް އެޅުނީމަ މެނުވީ އެކަންކަން މައިތިރި ނުކުރެވޭނެ ދޯ. އެކަންކަން ރިޑިއުސް ނުކުރެވޭނެ، މަދެއްވެސް ނުކުރެވޭނެ. ކޮށްގެން ކިހިނެއްތޯ ވާނީ؟ ތަން އިނދަޖެހޭނެ. އެހެންނޫންތޯ؟ އަނެއްކޮޅުން އެކަން ކުރާކަށް ވަގުތެއް ނޯންނާނެ، ފުރުސަތެއް ނޯންނާނެ. އެހެންމަ ވަރަށް ހިކުމަތްތެރިކަމާއެކީގަ ރައީސް މުއިއްޒު މިކަން ކުރައްވަމުން ގެންދާކަން އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަން. އާދެ، ދެން މިހާރު މި އަޅުގަނޑު ދެންނެވި، އަޅުގަނޑު ދަންނަވައިފިން މި ކުރީގަ ރައީސްކަމަށް އަންނަ ބޭފުޅަކަށް ރައްޔިތު މަޖްލީސް ނުލިބިއްޖިއްޔާ ދެން ކަންތައް ކުރެވި ގޮތުގެ ވާހަކަ. އެހެންނޫންތޯ؟ ރައްޔިތު މަޖްލީސް ލިބިއްޖިއްޔާ، ވޯޓްލައިގެން އެއްދުވަހެއްގަ ނޫނީ ފަހުން ވެސް ލިބިއްޖެ، ނުވަތަ ރައްޔިތު މަޖްލީސް އޮތް ފަރާތަކަށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުގަ މި އާދެވިއްޖިއްޔާ އޮތް ފައިދާގެ ވާހަކަ ދައްކާލަމާތޯ. އަތުވެއްޖިއްޔާ އޭގެ މާނައަކީ ހަމަ ވަގުތު މާނައެއް ނޫން. މި ވާގޮތަކީ ހަމަ ކަނޑައެޅިގެން ފުރަތަމަ ދުވަހުން ފެށިގެން ވެސް ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތް ދޭން ފަށަންވީ. ރައްޔިތު މަޖްލިސް ހޯދާކަށެއް މަސައްކަތް ކުރާކަށެއް ނުޖެހޭ. ރައްޔިތު މަޖްލިސް ހޯދާކަށެއް ދަތުރުފަތުރުކޮށް ވެފަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުގަ ކެމްޕޭނު ގުޅުނުއިރު ވީ ވައުދުތަކާ އެއްޗެހި ފުއްދާކަށެއް އެއްވެސް ކަމެއް ކުރާކަށް ވަގުތު ނަގާލާކަށެއް އެންމެ ދުވަހެއް ވެސް ދޫކޮށްލާކަށް ނުޖެހޭ. ހަމަ ޑޭ ވަންއިން ފެށިގެން ކުރަން ފަށަންވީ. ރައްޔިތު މަޖްލިސް އޮންނާނެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އެކީގަ. ނެތިއްޖިއްޔާ މި ދެންނެވި ގޮތަށް މިކަން މި ދިމާވަނީ. އެހެންވީމަ ނެތިއްޖިއްޔާ ވާގޮތުގެ ކަންތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެނުނީ. ދެން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުގަ ވަޑައިގަންނަވާއިރު ބުރިބުރިއަށް ހަދާފަ ހުންނަ ގޭގެ ވެސް މީސްމީހުންގެ ނުފެނޭ. އަދި ގޮތްގޮތަށް މި 15 ބުރިއަށް، 20 ބުރިއަށް ތަންތަން ހަދައިގެން އިމާރާތްކޮށްގެން ނިކުމެގެން މަސައްކަތްކޮށްގެން ދާއިރު އެއީ އެއްފަހަރު އެވަރަށް ދެން ބާއްވަމާ ހިނގާ، އެ ދެން އެބޭފުޅާ ލިބުނު ލާރިއަށް، ކޮންމެ ބޭފުޅެއް ކަމަށް ވިޔަސް. ދެން އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން މިއުޅޭ ވާހަކައަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ގައިމުވެސް މި އެގޮތަށް ވެރިކަން ލިބިގެން ދާ ތިބޭ މީހުންނަށް ހުރި ޚިޔާނާތުގެ ވާހަކަ ވިސްނާލާ ކަމަށް ވަންޏާ، އެ ސަރުކާރުތަކުން ހިންގާ، ވަކި މީހަކު ނޫން. އެ ޚިޔާނާތުގެ ވާހަކަ ބަލާއިރު މި މިހާރު މިހިރީ ދަރުމަވަންތަ ހޮސްޕިޓަލް އަޅަންވެގެން ރައްޔިތު މަޖްލިހުގެ ގާނޫނު އޮންނަ ގޮތުން ކަމަށް ވަންޏާ އެ ބާވަތުގެ ޕްރޮޖެކްޓެއް މި ކުރިއަށް ދޭން ހަވާލު ކުރަން ވާނީ ޕާލަމެންޓަށް ލިޔެ ޕާލަމެންޓުގެ ހުއްދަ ލިބިގެން. ޕާލަމެންޓަށް ނުލިޔެ ޔާމީނުގެ ސަރުކާރުން ދަރުމަވަންތަ ހޮސްޕިޓަލް އަޅަންވެގެން ހުރިހާ ފަރާތަށް އެ ޕްރޮޖެކްޓް އެ ފަރާތަށް ހަވާލުކޮށް ހުރިހާ ކަމެއް ކޮށް ނިންމާ ފަހުން، މާ ފަހުން ދުވަހަކު މަހެއްހާ ދުވަސް، ދޮޅުމަހެއްހާ ދުވަސް ވެސް ފަހުން ކަންނޭނގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އޮފީހުން އާ ކަރުދާސްތަކެއްގެ ތެރޭގަ މި ބަލާލާއިރު، އަޅުގަނޑުމެން މާލިއްޔަތު ކޮމިޓީން ބަލާލިއިރު މި ފެންނަނީ 52 މިލިއަން ޑޮލަރަށް އޮތް ޕްރޮޖެކްޓަކާ، 150 މިލިއަން ޑޮލަރަށް އޮތް ޕްރޮޖެކްޓަކާ ދޭތީގެ ޕްރޮޕޯޒަލް. އަދި މި ބަލާލާއިރު މި ދިނީ ކޮން ކުންފުންޏަކަށްތޯ؟ 150 މިލިއަން ޑޮލަރު އޮތް ކުންފުންޏެއް. އެހެންވީމަ ވިސްނާލާ މިހިރީ މި ކަންތައްތަކުގެ ދެން އަޅުގަނޑު ނުދަންނަވަން މި ކިހިނެއް، އަޅުގަނޑަށް އެނގެނީ ގާނޫނާ އެއްގޮތަކަށް ނޫންކަން އެކަން ގޮއްސަ އޮތީ. އަޅުގަނޑަށް އެނގެނީ އެވަރު. ދެން މީ ޚިޔާނާތެއްތޯ ނުވަތަ މީ ރަނގަޅަށް ހިނގާފަ އޮތް ކަމެއްތޯ ދެން ކަނޑައަޅަމާ ހިނގާ ރައްޔިތުން. 52 މިލިއަން ޑޮލަރާ 150 މިލިއަން ޑޮލަރާ އޮއްވާ 50 މިލިއަން ޑޮލަރ ދޭ ފަރާތް މި ނުދީ، 52 މިލިއަން އޮތް ފަރާތަށް ނުދީ، 150 މިލިއަން ޑޮލަރ ދީފައި ފަރާތަށް ޕްރޮޖެކްޓް ހަވާލު ކޮށްގެން އެކަން ކޮށް އެ ހިސާބަށް ދިޔާމަ ހުސް އެކަނި އޮނިގަނޑު. އޮނިގަނޑު އަދިވެސް ފަރނީޗަރ އެއްވެސް ކަހަލަ އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުލާ. އެހެންވީމަ މިހިރީ މި ދެން ޚުލާސާ ދެން އަޅުގަނޑު ނުދެންނެވިޔަސް މި ވަނީ ކިހިނެއްކަން އެނގޭނެ. ދެން މި އަޅުގަނޑު މިކަހަލަ ވާހަކަ ދެއްކީމަ ދެން އަޅުގަނޑު ބައެއް ބޭފުޅުން ރުޅިވެސް އަންނާނެ ކަންނޭނގެ. ރުޅިއަޔަސް މި ހަގީގަތްތައް ވާނީ ހަގީގަތަށް. މީތި ރައްޔިތުންނަށް އެނގެން އެބަޖެހޭ. އެހެންވީމަ މިކަހަލަ މީހުންނަށް ލިބިދޭ ހުރިހާ އިނާޔަތްތަކާ ކަންތައްތައް ވެސް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ 5 އަހަރު ކޮށްފަ ނިންމާލީމަ ގާނޫނުގަ އޮންނަ ގޮތުގެ މަތިން އެ ލިބިދޭ އިނާޔަތްތަކާ އެއްޗެހި ނަގަމުން ގޮސް މި ހުރިހާ ލާރިއެއް މި ނަގާ ނިންމާފަ. އަޅުގަނޑު ހިސާބު ހަދާއިރު މި ސެކިއުރިޓީއާ އެ މީހުންނަށް ބޭސްފަރުވާއާ ހުރިހާ ދަތުރުފަތުރާ އަނެއް ކަމަކާ އަނެއް ކަމަކާ ބެލިޔަ ފުލްކޮށް އޭތި ބަލާއިރު އަހަރަކަށް 6 މިލިއަން ރުފިޔާ ވަރުގެ ލާރި އެބަދޭ. ދެން މިއަދު ވިސްނާލައްވާ، މިއަދު ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނަށް ޕްރޮމިސް ކުރާ ދާ ސަރުކާރުން ކުރަމުން އަންނަ ވައުދުތަކާ އަދި ކޮމިޓްމަންޓްތަކާ ޕްރޮޖެކްޓްތަކާ އެއްޗެއް ނުހިނގި ލާރި ނެތިގެން އިނދަޖެހިގެންދާ ދުވަހުވެސް ހަމަ މި މީހުންނަށް ހަމަ މިހާ ފައިސާ ދޭން މި ޖެހެނީ ކޮންކަމެއް މި މީހުންނަށް ކޮށްދީގެންތޯ؟ ދައުލަތުން ކިހާވަރެއްގެ އިހުމާލުވެފަ ހުރިކަން އެ ވާހަކަ ދެއްކޭ. އަމިއްލައަށް އިއުތިރާފުވެ ތިމަންނަގެ މި ފައިސާއަކީ މި ހަލާލު ގޮތުގަ ފައިސާއެއް ނޫނޭ. އެކަމަކު އެހެންކަމެއް އަންނަ ސަރުކާރަކު ނުއެއްބަލަ. މި ކިހިނެއްތަ މިވަނީ؟ ދެން މިހާރު ރައީސް މުއިއްޒުގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު މުއިއްޒު މާ ގޯސް މީހަކަށް ވެފަ އެމްޑީޕީ ސަރުކާރުން މި އިބްރާހިމް މުހައްމަދު ސޯލިހު މާ ރަނގަޅު މީހަކަށް ޔާމީނަށް އެބަވޭ. މިވާ ސަބަބާ މެދު ވިސްނާލާއިރު މިވެސް ހަމަ ޖޯކެއް ކަހަލަ ކަމެއް. އެކަމަކު ރައީސް މުއިއްޒު ހޮވުނު ފަހުން، ރައީސް މުއިއްޒު އިންތިޚާބު ކާމިޔާބު ކުރައްވާ ނިމުނު ފަހުން، އޭގަ ފަހުން ޔާމީނު ގެއަށް ގެނެސް މި ދޫކޮށްލަނީ އަދި ގާނޫނާ އެއްގޮތަށް ކަމަށް ވިޔަސް ދެގޮތަށް ކަމަށް ވިޔަސް. އަޅުގަނޑު ކަމެއް ގާނޫނާ ދެގޮތަކަށް އޮތީކީ އަޅުގަނޑު ބުނާކަށެއް ނޫން. އެހެނަސް މިއޭ މިކަން ހިނގާދިޔަ ގޮތަކީ. އަޅުގަނޑު ދަންނަވަނީ ކޯޓު ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި އެހެން މުއައްސަސާއެއް ކަމަށް ވިޔަސް، ގާނޫނު އަސާސީގެ ރޫހަށް ބަލާލާއިރު، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަކަށް ހުންނަ މީހަކަށް ފަރުވާ ދޭން ޖެހޭ ނުވަތަ ބަލާލަން ޖެހޭ ކިތަންމެ ދާއިރާތަކެއް އެބަހުރި. ވަރަށް ގިނަ ދާއިރާ އެބަހުރި. ވަރަށް ރަނގަޅަށް ބައްލަވަން ޖެހޭ. ދެން އަޅުގަނޑު ހުރިހާ އެއްޗެއް ކިޔާކަށެއް ނޫން. އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން ބޭނުންވަނީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަކަށް ހުރި މީހަކަށް ބާރުވެރިކަން ނެތި، ދައުލަތުގެ ވެރިކަމުގަ އަދި ސަރުކާރު ވެރިޔަކަށް ހުންނަ މީހަކަށް ބާރުވެރިކަން ނެތި އެކަން ނުކުރެވޭނެ. ދެން އޮތީ ބަރުލަމާނީގެ ވާހަކަ. ބަރުލަމާނީ ނިޒާމާ ރިޔާސީ ނިޒާމުގެ ވާހަކަ. ރިޔާސީ ނިޒާމެއްގަ ދިވެހިރާއްޖޭ ގާނޫނު އަސާސީގަ ބުނެފަ މި އޮންނަނީ ކަނޑައެޅިގެން ދިވެހިރާއްޖެއަކީ ޔުނިޓަރީ ދައުލަތެކޭ. ޔުނިޓަރީ ދައުލަތެއްގަ އެހެން އޮވެފަ ދެން މި ބުނަނީ ލާމަރުކަޒީ އުސޫލުގެ ބާބުގަ މި ބުނަނީ، ލާމަރުކަޒީ އުސޫލުން ރާއްޖޭގެ ރަށްރަށާ މި ތަކާ އަވަށްތަކާ ރަށް ހުރިހާ ކަމެއް ސިޓީތަކާ އެއްޗެހި ހިންގަން ވާނީ. ހަދާ ގާނޫނެއްގަ ވާ ގޮތުގެ މަތިންނޭ. ސިޓީއެއްގެ ނަން ކިޔޭނީވެސް، އަދި ކައުންސިލެއްގެ ނަން ކިޔޭނީވެސް، އެ ގާނޫނެއްގަ ވާ ގޮތުގަ ނޫނޭ. ގާނޫނެއް ނެހެދޭނެ، ހަދައިގެން ނުވާނެ ޔުނިޓަރީ ދައުލަތުގެ ސިފަތަކާ ޚިލާފަކަށް. އެކަމަކު މިހާރު އެހެންތޯ މިއޮތީ؟ ކޮންމެ މީހަކަސް ވޯޓު ހޯދުމުގެ ބޭނުމުގަ މި ވާހަކަ ދައްކާ މުޅި އެތި އޮޅުވާލާ ގަޑުބަޑުކޮށް ހެދުމުގެ ނަތީޖާއަކަށް ވަނީ ރާއްޖޭގެ ރަށްރަށުގަ މުޅިން ފިތުނަ ފަސާދަ. އެއް އާއިލާ އަނެއް އާއިލާ، ޕާޓީ އަނެއް ޕާޓީ، އަމަޔާ ބަފަޔާ ދަރިޔާ ފިރިމީހާ އަރާ ތަޅާފޮޅުން ނޫން އެހެން އެއްވެސް ކަމެއް ނެތް. އެހެމަ ހަގީގަތަށް ވިސްނާ ކަމަށް ވަންޏާ މާ ރަނގަޅު އެ ބާރުވެރިކަން ރައީސު ޖުމްހޫރިއްޔާ އަންނަ ބޭފުޅަކަށް ދީފަ. ރައީސު ޖުމްހޫރިއްޔާ އެ ކައުންސިލަށް ވެސް މީހުން ހޮވާ ގޮތަށް އައްޔަން ކޮށްފަ ނިންމީމަ ނޫނީ މި ރަނގަޅަށް ހިނގާނެ ގޮތެއް ނެތް. މިސާލަކަށް ހަގީގަތަށް ބަލަމާ ހިނގާ. މިހާރު ރައީސް މުއިއްޒަށް ނުލިބުނީ ކައުންސިލްތައް. ނުލިބިއްޖިޔާ، ދެން އެހެން ބަޔަކަށް، އިދިކޮޅު ޕާޓީތަކަށް ލިބިއްޖިޔާ، ދެން ކިހިނެއްތޯ މި ކުރިއަށް އޮތް 3 އަހަރު ދުވަހު ޕީސްފުލްކޮށް އެކަން ހިންގާނީ؟ ރައީސް ޖުމްހޫރިއްޔާ ހުރި މީހާ ނަގާ ބޭރުކޮށްލެވޭނެތަ؟ ނުކުރެވޭނެ. އެކަމެއް ނުކުރެވޭނެ. މެޖޯރިޓީ ތިންބައިކުޅަ ދެބައި އަޣުލަބިއްޔަތު، ތިންބައިކުޅަ ހަތަރުބައިކުޅަ ތިންބަޔަށް ވުރެ ބޮޑު އަޣުލަބިއްޔަތު މި ވެރިކަން ކުރާ ފަރާތުގަ. އެހެން ކަމަށް ވަންޏާ، ދެން ކިހިނެއްތޯ މީނަ ބޭރު ކުރާނެ؟ ބޭރު ކުރާނެ ގޮތެއް ނެތް. ރައްޔިތުންނަށް އެންމެ ފައިދާ ބޮޑު، އެންމެ މަންފާ ބޮޑު ގޮތަކީ ކޮބާކަން އަޅުގަނޑު ކުރީގަސް ދެންނެވި. އަޅުގަނޑު ދަންނަވާފަ އޮންނާނެ މާމިގިލީ ދާއިރާ ފިޔަވާ، އެ ފެންފުއްޓާ މާމިގިލީގެ ކައުންސިލުން ފިޔަވާ. އެހެން ހުރިހާ ދާއިރާއަކަށް އަޅުގަނޑުގެ ޕާޓީން ވެސް ނިންމާފަ ވާތީ އެގޮތަށް އަޅުގަނޑު ތާއީދު ކުރަމެ. އެއީ އެންމެ މަސްލަހަތު ހުރި އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކަށް ވާނީ. ދެން މިއަންނަ ރިޔާސީ އިންތިޚާބުގަ ރައްޔިތުން ނިންމާނެތާ ވެރިކަމަށް އަންނާނެ މީހަކު. ނިންމީމަ، އެ ފަރާތަކަށް ވެރިކަން ކުރުމުގެ ބާރުވެރިކަން ދިޔާމަ ނިމުނީ ނޫންތޯ؟ އެނޫން ގޮތަކަށް އެފަރާތުން ހަޅޭލަވާ، މިފަރާތުން ތަޅާފޮޅާ، މިހެން ކަމެއް ކުރާއިރު އެ ރަނގަޅެއް ނޫން، މިކަން ކުރާއިރު އެކަން ރަނގަޅެއް ނޫން، މިހެން ކިހިނެއްތޯ ވެރިކަން ކުރަނީ؟ ވެރިކަމެއް ނުކުރާނެ ލީ ކުއަން ޔޫ ވިދާޅުވާ ގޮތަށް ނޫން ގޮތަކަށް އިނގޭތޯ؟ މިއީ ކުޑަ ގައުމެއް، މި ކުޑަ ތަނެއް. އެހެމަ މި ބޭނުންވާނެ ޚާއްޞަ އެހީތެރިކަމާ، ޚާއްޞަ ބަލާލުމާ އަޅާލުން މި ބޭނުންވާނެ. އަދި މުހިއްމުކޮށް ބަލަންޖެހޭ ކަންތައްތަކެއް ހުންނާނެ. އެހެމަ އެނޫން ގޮތަކަށް ބޮޑެތި ގައުމުތަކުގެ ވެރިކަން ހިނގާ ބީދައިން އަޅުގަނޑުމެން ކުރަން އުޅުނަސް ނުކުރެވޭނެކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހާރު މި އިނގެނީ. އަޅުގަނޑު މީ ތީ ގާނޫނު އަސާސީ ހަދާ އިސްލާހު ކުރުމަށް، މި އިސްލާހީ މަސައްކަތްތަކަށް ނިކުމެ ބާރަށް މަސައްކަތް ކުރި މީހާ. ނަން ކޮންމެ މީހަކު ހޯދިޔަސް، އެ ހުރިހާ ކަމެއް ވެފަ އޮތީވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަތްދަށުން. އެހެމަ މިއަދު އަޅުގަނޑަށް އޭގެ ހުރި ނިކަމެތިކަން ވަރަށް ބޮޑަށް ސާފުކޮށް އެބަ އެނގޭ. ނިކަމެތިކަން ހުރީ ކޮން ދާއިރާތަކެއް ކަމެސް އެބަ އެނގޭ. އެހެމަ މިއަދު އަޅުގަނޑުގެ ވާޖިބެއް އަޅުގަނޑު އޭރު އެދެއްކި ވާހަކަތަކުގެ ތެރެއިން ގޯސްކޮށް ހުރި ކަންތައްތައް އިސްލާހު ކުރުމަށް ވާހަކަ ދައްކަން. އެ އިސްލާހު ކުރުމަށް ސަރުކާރު އޮތް ސަރުކާރަކުން އިސްނަގާ މަސައްކަތް ކުރާ ކަމަށް ވަންޏާ އެކަމަށް އަޅުގަނޑު ރަނގަޅު ވާހަކަ ކަމެއް ކުރައްވަން ފައްޓަވައިފިއްޔާ އެކަމަކަށް ތާއީދުކޮށް ވާހަކަ ދެއްކުން. އެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑު މި ދައްކަނީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕާޓީއަކީ މި ރައީސް މުއިއްޒުގެ މި ވެރިކަން ކުރާ ޕާޓީއަކާ ގުޅި ލާމެހިފައި އޮތް އަދި ކޯލިޝަން ހަދާފަ އޮތް ބައެއް ވެސް ނޫނޭ. އަޅުގަނޑުމެން ކޯލިޝަން ނެހެދީ ދޯ. އަޅުގަނޑުމެން ބުނީ އަޅުގަނޑު ނަހަދާނަމޭ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރީގެ އިސްވެދިޔަ ތިން ފަހަރު، ތިން ދައުރުގަ ތިން ފަހަރު، އެމްޑީޕީއަށް ދެ ފަހަރު، މި ޑީއާރްޕީ، މި ޕީޕީއެމްއަށް އެއް ފަހަރު، މި ހުރިހާ ކަމެއް ކޮށްގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބުނު ނަތީޖާ، އަޅުގަނޑުމެން މި ތިބި ކޯލިޝަން ޕާޓްނަރުންނަށް ވެގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބުނު އަނިޔާއާ ނިކަމެތިކަމާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަދާލި ގޮތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިފަ މިއޮތީ. އެހެމަ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނާ ދިމާކޮށް ބުނެވޭކަށް ނޯންނާނެ. އެހެންނަމަވެސް، ގައުމަށް ނިކަމެތިކަމެއް ލިބިދިގެން އަންނަ ގޮތަކަށް އަންނަންޏާ އަދި ގައުމަށް ރަނގަޅު ގޮތަކީ ކޮބާކަން ޑިސައިޑް ކުރަން ނޭނގިގެން އުޅޭ ކަމަށް ވަންޏާ، އެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ފުރާނަ ސަލާމަތުން ހުރި ކަމަށް ވަންޏާ، އެ ވާހަކަ ބުނަން އަޅުގަނޑަށް ޖެހޭ. އަދި މިއަދުވެސް އަޅުގަނޑަކީ ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ މެމްބަރެއް. ރައްޔިތުން ހައްގުގަ އަޅުގަނޑު ހުވާކޮށްގެން މާތް ﷲ ގަންދީ ހުވާކޮށް ހުރި މީހާ. އަޅުގަނޑަކީ ދައުލަތުން ބޮޑުލާރި ވެސް އެގޮތަށް ބޭނުންވެގެން ދުވަހަކުވެސް ނެގި މީހެއްވެސް ނޫން، ނަގާނެ މީހެއްވެސް ނޫން، ކިތަންމެ ބަދުނާމެއް ކުރަން ކޮންމެ ވާހަކައެއް ދެއްކިޔަސް. އެހެމަ ރައީސް ޔާމީނުމެން ކަހަލަ ބޭފުޅުންގެ ސަރުކާރުތަކުން ކުރައްވާފަ ހުރި އަނިޔާވެރިކަން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދީފަ ހުރި ގާނޫނާ ޚިލާފަށް ކޮށްފަ ހުރި، ދީފަ ހުރި ދެރަ މީޗީތައް ހެރި ސުޕްރީމް ކޯޓުން ހުކުމް ކުރެވިފަ ޝަރުއީ ތިން މަރުހަލާ ނިމިގެން އޭނަ ވެރިކަމުގަ ހުއްޓަސް ހެރި ނިމިގެން އައިސް. އަދި ކީއްކުރަންތޯ ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ މެމްބަރުން ވެސް ނިކަމެތިކޮށް ކަންތައް ކޮށްލާ އަމިއްލަ ޕާޓީ ކަނޑާލީމަ ކަނޑާލެވޭ ގޮތަށް ހަދައިގެން ކަންތައްތައް ކޮށްގެން ކޮންފަދަ ހަޑިމުޑުދާރު ކަންތަކެއްތޯ ކޮށްފަ ހުރީ؟ މިއަދު ރައްޔިތުންނަށް ނިކުމެ ގިރުވާން ކޮޅަށް ޖަހާފަ ޖީބަށް ދެއަތް ޖައްސަވައިގެން ހުންނަވައިގެން ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާއިރު، ވިސްނާވަޑައިގަންނަވަން ޖެހޭނެ ދެއްތޯ މިކަންކަމާ މެދުގަ. އަޅުގަނޑު ކޮންމެހެން އެބޭފުޅުންނަށް ޒާތީ ގޮތުން ޖެހިގަނެގެން ހުރި މީހަކަށް ވާތީކީ ނޫން. އެހެންނަމަވެސް މި ރައްޔިތުން އޮޅުވާލަން މިކަހަލަ ވާހަކަ ދައްކާއިރު، އަޅުގަނޑުވެސް ދުނިޔޭގަ މި އަދި މިއަދުވެސް ސިޔާސީ ގޮތުން ޕާލަމެންޓް މެމްބަރެއް ގޮތުގަ ހުރީމަ، އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަން މަޖުބޫރުވާތީ ނުވަތަ ދައްކާލަން ޖެހޭތީ އަޅުގަނޑު ވާހަކަ މި ދައްކާލީ. އެއްގޮތަށް ރައްޔިތުން މި ކަމުގެ ތެރޭގަ ވިސްނާވަޑައި ނުގަނެ މި ކަން ނުނިންމަވާށޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ. ރައްޔިތުންނަށް ފަށްފަށުން ވެސް އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން އޮތީ މި ދެ ވޯޓް އެއްދުވަހަކާ ނެގުމަކީ މި ވަރަށް ބޮޑު މަސްލަހަތެއް އޮތް، ވަރަށް ބޮޑު ހަރަދު ކުޑަކުރުމެއް އޮތް، ދައުލަތަށާ ރައްޔިތުންނަށް އެންމެ ފައިދާ ހުރި، އެންމެ މަންފާ ހުރި ގޮތް ކަން. އެހެމަ މިކަން އެގޮތުގަ ހިނގާނެ ކަމާ މެދު އަޅުގަނޑު އާދޭހާއެކީ އަޅުގަނޑު ދަންނަވަނީ އަޅުގަނޑުގެ ބަސް ގަބޫލުކުރާނެ އެއްވެސް ރައްޔިތުންގެ ދިވެހި ސަރުކާރު ހުރިކަމަށް ވަންޏާ އަޅުގަނޑު ރައްބީގެ ސަލާން ޖަހާފަ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ މިގޮތަށް މިކަން ކޮށްދެއްވާށޭ ތިބޭފުޅުން. އެއީ ރައްޔިތުން ހައްގުގަ، އެއީ ރައްޔިތުންނާ ދިވެހި ގައުމުގެ ސަލާމަތާ އަމާންކަމަށްޓަކާ، ދިވެހި ކުރިއެރުމަށް، ދިވެހިންގެ ކުރިއެރުމަށްޓަކާ، ދިވެހިން ތަރައްޤީވުމަށްޓަކާ ކުރަން އަޅަން ހުރި ފިޔަވަޅުތަކުގެ ތެރެއިން ގިނަ ފިޔަވަޅުތަކެއް ރައީސް މި މުއިއްޒު އަޅުއްވަމުން ގެންދަވާތީ އެކަމަށް ތާއީދު ކުރުމުގެ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ދައްކާ އެއް ވާހަކަ މި ވާހަކައަކީ ވެސް. ދެން އަޅުގަނޑު މިދެންނެވިހެން ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެން ކައުންސިލްތަކަށް މި ރައީސް މުއިއްޒުގެ ޕާޓީއަށް ތާއީދު ކުރި ސަބަބަކީ މިދެންނެވިހެން ވެގެން ސުމޫތުކަމާއެކީގަ، އޮމާންކަމާއެކީގަ، މަސްލަހަތާއެކީގަ މިކަން މި ވެރިޔަކަށް ލިބިދޭ މި ފުރުސަތުތައް އެބޭފުޅަކު ޕްރެކްޓިސް ކުރުމުގެ ފުރިހަމަ މި ގާނޫނުގަ ވާގޮތަށް ކަންތައް ކުރުމުގެ ފުރުސަތު އެބޭފުޅަކަށް ދޭންޖެހޭ. އެ ނުދީފިއްޔަކާ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ކުރިޔަކަށް ދެވޭނެ ގޮތެއް ނޯންނާނެ. އަޅުގަނޑުމެން ތަޅާފޮޅާ މިގޮތަށް އަރާރުމެއް މިހެން ހަދާ ކަމަށް ވަންޏާ އަބަދުވެސް އޮންނާނެ ނިކަމެތިކަން. އެހެމަ ކައުންސިލްތައް ރައީސް މުއިއްޒު ވަޑައިގަންނަވާއިރު ނޫނީވިއްޔާ ޕްރޮޖެކްޓެއް ފައްޓައިގެން އިދިކޮޅު ޕާޓީތަކަށް ކައުންސިލްތައް ދީގެން މި ކަމެއް ކުރަނިކޮށް ރައީސް މުއިއްޒުގެ ބިންގާ އަޅުއްވައިގެން މަސައްކަތެއް ފައްޓައިގެން ކަންކުރާ އޭތީގެ މި މުޑި ޖައްސައިގެން އެކަން ކުރިޔަށް ނުދީ، މިކަން ކުރިޔަށް ނުދީ، މިކަންކަން ކުރަން ވެރީމަ ކޮންބައެއް ކަންތައްތޯ މި ނިކަމެތިވަނީ؟ ކޮންބައެއްގެ މަސައްކަތްތޯ މި ނުހިނގަނީ؟ އެރަށެއްގެ ޕްރޮޖެކްޓްތޯ މި ލަސްވަނީ؟ ދައުލަތުން ދޯ ހަރަދުތައް މިދަނީ ގެއްލިގެން؟ މިކަހަލަ ކިތައް ކަންތައް ކިތައް ދިމާ ވެފަ އެބަހުރިތޯ؟ އެހެމަ އެކަންކަން ކުރުމަށް އަޅުގަނޑުމެން ފުރުސަތު ދީގެން ތިބެންވީތޯ؟ އެހެނެއް ނޫން ދެއްތޯ އަޅުގަނޑު މި ދައްކަނީ. އެބޭފުޅުންނަށް ފުރުސަތު ދިނެއް ނޫންތޯ؟ އެބޭފުޅުންނަށް ސަރުކާރު ވެރިކަމުގަ ދައުރުތަކުގަ އިބްރާހިމް މުހައްމަދު ޞާލިޙް 5 އަހަރު، ޔާމީނު 5 އަހަރު، ރައީސް ނަޝީދު ދެ ތިން އަހަރަށް ގާތްގަނޑަކަށް 2 އަހަރާ ބަޔާ 3 އަހަރާ ދޭތެރޭގަ އޭނަ ހުރީ. އެހެން ގޮސް މި ދެން ޑޮކްޓަރ ވަހީދު ވެސް މަސައްކަތް ކުރެއްވި. ޑޮކްޓަރ ވަހީދު މަސައްކަތް ކުރެއްވުމަކީ ފުލް ފްލެޖް ވެރިކަމެކޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާ ހިތަށް ރައްޔިތުން މަޖިލީހެއް ނެތް. ޑީއާރްޕީގެ އޮތީ ރައްޔިތުން މަޖިލީސް. އޭނަ ހުންނެވީ ހަމައެކަނި ނަމުގަ ހުރި ބޭފުޅެއް. އޭނަ ކުރަންޖެހުނު ގިނަ ކަންތައްތައް އޭނަ ކުރަންޖެހުނީ ޑީއާރްޕީން އަންގާ ގޮތަކަށް ނޫނީ ބުނާ ގޮތަކަށް. އެއީ އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ޑީއާރްޕީގެ ތިއްބެވި، ރައީސް މައުމޫނު އެއްކޮޅުން، އަނެއްކޮޅުން ހުންނެވީ ޔާމީން. މިމީހުންގެ، މި ބޭފުޅުންގެ ކަންތައްތައް ބޭނުންވާ ގޮތަށް މަގުފަހި ކުރަން ކަންތައްތައް ކުރީ. އެކަމު އެވަރުން ވެސް ދެ އަންގާ އިންތިޚާބުގެ ތެރޭގަ އޭނައަކަށް ނުހޯދުނު އިންތިޚާބު. އިންތިޚާބު ހޯދުނީ އަޅުގަނޑު ވެސް ބައިވެރިވެގެން 25، 25% ވޯޓު ލިބުނީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތާއީދާ އެއްކޮށް ލިބުނީ. އެކަމު ހޮވުމާއެކީގަ އަޅުގަނޑުމެން ބޭރުކޮށްލާ ހުރިހާ ކަމެއް ޒަހަމްކޮށްލީ އޭނަގެ އަޅަކަށް ނުވެގެން އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ނުކުރާތީ. އެހެން ދެން އަޅުގަނޑު މިއީ އެއްވެސް އިރަކު، އެއްވެސް މީހެއްގެ އަޅަކަށް ވެގެން މަސައްކަތް ކުރި މީހެއް ނޫން. އަބަދުވެސް ހައްގަށް އަޅުގަނޑު ރައްޔިތުންގެ ފައިދާއަށްޓަކާ ބުނަންޖެހޭ ވާހަކައެއް ބުނަމުންދާ މީހެއް. އެހެން އެ ވާހަކަ ވެސް އަޅުގަނޑު މިއަދު މި ދަންނަވާލަނީ، މި ވާހަކަތައް ވެސް މި ތަކުރާރުކޮށް މި ކިޔާލަނީ ހަމަ މި ސަބަބަށްޓަކާ. ދެން ބައްލަވަމާ ހިނގާ. ތަކުރާރުކޮށް އަނެއްކާވެސް ދަންނަވަން އޮތީ، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިސް ވެރިކަމުގަ އޮންނަ ފަރާތުގެ ފުރަތަމަ ރައީސްކަން ލިބިފަ، ދެން ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިސް އަންނަ ހިނދު އެ ވެރިކަމަށް އަންނަ ޕާޓީއަކުން ކުރާ އެހެން މަސައްކަތެއް ނެތޭ 6 މަސް ދުވަހު ތެރޭގަ. ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިސް ހޯދުން ފިޔަވާ. ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިސް ނުހޯދައިފިއަކާ ވެރިކަން ނުކުރެވޭ، ވެރިކަން ކުރުމުގެ ބާރެއް ނެތް. ޖެއްސުން ކުރުމާ، ދިމާ ކުރުމާ، އަނެއް ކަމެއް ކުރުމާ. މިފަހަރު ބައްލަވާ، ރައީސް މުއިއްޒު ވަޑައިގެންނެވި ތަނުން ފުރަތަމަ ވެސް އެމްޑީޕީން ބުނީ އޭ ތިމަންނާ ނޯ ކޮންފިޑެންސް ވޯޓް ނަގާ ހެއްލާލާނަމޭ އޭނަ. ކިހިނެއްތޯ ދެން ރައީސް މުއިއްޒު ކިހިނެއްތޯ މަސައްކަތް ކުރާނީ؟ އޭނަ މަސައްކަތް ކުރެވޭނީ އިންސާނެއް ކަމަށް ވަންޏާ ކިހިނެއްތޯ؟ އޭނަ ވެސް އޭނަގެ މަގާމާ އޭނަ ރައްޔިތުން ކޮށްފަ އޮތް ތާއީދާ އެއްޗެހި ދަމަހައްޓަން ނަގަހައްޓަން އޭނަ ވީ ވައުދުތައް ފުއްދުމަށްޓަކާ އަޅަންޖެހޭ ހުރިހާ ފިޔަވަޅެއް އަޅަންޖެހޭނެ ދޯ؟ އެހެމަ ރައްޔިތުން މަޖިލިސް މަސައްކަތްކޮށްގެން ރައްޔިތުން މަޖިލިސް ހޯދަން ހުންނަ އަޅުގަނޑުމެންވެސް ތިބީ އަޖާއިބުން އަންތަރީސްވެފަ. އެމަނިކުފާނު ހޯއްދެވި މަތީ ކާމިޔާބީ. ކާމިޔާބު ހޯދާނެ ނޫންތޯ؟ ރައީސް މުޅި ސަރުކާރު ބައިވެރިވެގެން އެގޮތަށް މަސައްކަތް ކުރަން ފެށީމަ ކާމިޔާބު ލިބޭނެ ނޫންތޯ؟ މިހާރު މި ވާގޮތަކީ މި ދެ އިންތިޚާބު އެއްކޮށްލީމަ މި ބޭފުޅުންނަށް މި ހީވަނީ، އެއްކޮށްލީމަ މި ދަނީ އެއްދުވަހެއްގަ ބޭއްވީމަ މި ހީވަނީ ވެރިކަމުގަ ހުރި ފަރާތުންނޭ މިކަން ނަގާނީ. ބަލަ ވެރިކަމުގަ ހުރި ފަރާތަކަށް ދުވަހަކުވެސް ވެރިކަން ލިބިފަކާ ނެތޭ އަދި މިހާތަނަށް ބަލާއިރު. ދެން ކޮބާތޯ ތަފާތަކީ؟ އެއްވެސް ތަފާތެއް ނެތް ދޯ މި ދެ އިންތިޚާބު އެއްދުވަހާ ބޭއްވިޔަސް. ގާނޫނު އަސާސީގެ ރައްޔިތުންނަށް ދީފައި މިނިވަންކަމަކަށް ބުރުލެއް އަންނަނީކީ ނޫން، ވޯޓު ނުލާ މެމްބަރުން ހޮވަނީކީ ނޫން، އަނެއް ކަމެއް ކުރަނީކީ ނޫން. ހުރިހާ ކަމެއް ބަރާބަރަށް ހުރެގެން ދެ އެއްދުވަހު، އެއްދުވަހާ މި ދެ އިންތިޚާބު ބޭއްވީމަ، އެޑްމިނިސްޓްރޭޓިވްލީ އަދި ސަރުކާރުގެ އޮނިގަނޑުގެ ތެރެއިން ހިނގަންޖެހޭ އެތައް ބޮޑު ހަރަދެއް ކުޑަވެގެން ދާތީ، ބޮޑު ތަނުން ކުޑަވެގެން ދާތީ، 230 މިލިއަން ރުފިޔާ ވުރެ ބޮޑު އެއްޗެއް ކުޑަވެގެން ދާތީ، މިކަމާތޯ ތިބޭފުޅުން ތި އަސަރު ކުރަނީ؟ އެކަމަކު އެހެން ކަމަށް ވަންޏާ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނެ އެކަން ހަނދާން ނައްތާލާފަ މި ގައުމު ސަލާމަތް ކުރުމަށްޓަކާ ތިބޭފުޅުން ވެސް ވިސްނުން އަމާޒު ކުރާށޭ. ތިޔަބޭފުޅުން ވެސް މިކަމަށް ތާއީދުކޮށްގެން މަސައްކަތް ކުރާށޭ. އަދި ފަހަރެއްގަ ތިޔައިން ބޭފުޅަކަށް ވެރިކަމަށް އާދެވޭ ގޮތެއް ވިޔަސް ތިބޭފުޅުންނަށް ވެސް އެ ކާމިޔާބު އެބައެއް ނޫންހޭ އެހެން ކަމަށް ވަންޏާ؟ އެ ފަސޭހަކަމެއް ލުއިކަމެއް ވެސް އެބައެއް ނޫންހޭ؟ ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތް ކުރުމުގެ އިތުރު ފުރުސަތު ވެސް ލިބިގެން ދިޔައީ ނޫންހޭ؟ ދެން ކޮންމެ ވެރިކަން ކުރެއްވި ބޭފުޅަކު ވާހަކަ ދައްކާނެ ކަމެއް ނެތްތާ ދެއްތޯ، ނަން ކިޔާފަކާ. ދެން އެކަމަކު މި އަޖާއިބަކީ މި ހަތަރު ބޭފުޅުން އެއް ވާހަކައެއް ދައްކަނީ ކީއްވެގެންހޭ؟ އެ ވާހަކަ އަމިއްލަ ވިސްނާލާ ތިމާގެ ޖީބަށް ލިބޭ އެއްޗެއް މަދުވެގެން ދިޔާމާ ދައުލަތް ފުނޑުފުނޑު ވިޔަސް އަމިއްލަ އެދުން ނޫންތޯ މީގަ އިސްކުރެވިފަ މިއޮތީ. ދެން އެފްރިކާ ގައުމެއްގަ ހުންނަ މީހަކަށް ސިކިއުރިޓީން ދިވެހި ސަރުކާރުން ފުލުހުން ސިފައިންގެ މީހުން ޚަރަދުކޮށްގެން ހޮޓަލު ޚަރަދާ، ޓިކެޓު ޚަރަދާ ދީގެން އެތާ ވަޒީފާ ހުރި މީހަކަށް ޚަރަދު ކުރަންޖެހޭ އެއްވެސް ސަބަބެއް އެބައޮތްތޯ؟ އެއްވެސް ސަބަބެއް އެބައޮތްތޯ؟ ނެތް. މީނަ ކުރި ކަންތައްތައް ބަލާ، އެއާޕޯޓް ދައުލަތުގެ އެންމެ ބޮޑު އާމްދަނީ ލިބޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަލާމަތްކަމާ އަމާންކަން އޮތް، އަޅުގަނޑުމެން ކާރި އަވަށްޓެހި ގައުމުގެ މި ކުންފުންޏަކަށް ވިއްކާލީ. ކީކޭ ދެން ބުނާނެ؟ އަޅުގަނޑު އޭރު ދުވަހު ވެސް ބުނި މި އެއާޕޯޓް ވިއްކާލަން ނިމިއްޖެ. އަޅުގަނޑު ކެބިނެޓުގައި އިން ދުވަހެއް. އަޅުގަނޑު އޭރު ހޯމް މިނިސްޓަރ. ހަމަ ތިކަމާ ދެކޮޅަށް ނިކުމެ މުޒާހަރާ ކުރަން އަޅުގަނޑު ހުންނާނަމޭ. ގައުމުގެ ސްޓްރެޓެޖިކް އެއްވެސް އިންވެސްޓްމަންޓެއް ބޭރުގެ އެއްވެސް ފަރާތަކަށް ވިއްކާލަން އަޅުގަނޑު އެއްބަހެއް ނޫނޭ. އެއީ ދައުލަތުގެ މިނިވަންކަމާ އިސްތިޤްލާލަށް ހުރި ވަރަށް ބޮޑު ހުރަހެކޭ. އެއީ ހުރަހެއް. އެކަމު އޭގެ ވެސް ކްރެޑިޓް މި ނަގަނީ ޔާމީން. ތިމަންނާއޭ އެ ކަންތައްތަކުގެ ދެކޮޅު ހަދާނެ ކަމަށް. އޭނަ ނުވެސް އާދޭ ދުވަހު، އޭނަ ނުވެސް އިންނާނެ ކެބިނެޓަކު ވެސް. އަޅުގަނޑު މި ކެބިނެޓުގައި ހުރި އަނެއްކާ ރައީސް ވަހީދު މިތަން އަތުލަންވެގެން ނިންމި ދުވަސް އަޅުގަނޑުމެން ތިބި، އަޅުގަނޑާ އަދާލަތު ޕާޓީގެ މި ރައީސް، މި އަޅުގަނޑުމެން ތިބެގެން އެކަން ނިންމީ. މީނަ އައި ފަހުން އައިސް އެވެސް ރުޅިއައިސް މޫނު ކަހާފަ ދިޔައީ ނިކުމެގެން. އޭނަ ބުނާހާ ގޮތަކަށް ކަންކަން ވަހީދު ނުކޮށް ނުނިންމާނެ. ދެން އެކަމަކު ދެން ނިންމާ، އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެން އެތާ ތިބެގެން އެކަން ނިންމާ މި ގޮތަށް ކަންތައްކޮށް އެ ހުރިހާ ހަރަކާތްތައް ހިންގާ ކަންތައް ކުރީ. އަދާލަތު ޕާޓީގެ ރައީސް ދޯ އެކަންކަންތަކުގެ ތެރޭގައި އުޅުއްވީ. އަދި އިމްރާން ވާހަކަ މި ދެންނެވީ، ޝޭޚް އިމްރާން. ދެން އެހެންވީމަ، ދިވެހި އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތި އެނގޭ އެއްޗަކީ، ދިވެހި ދައުލަތަށް އެންމެ ރަނގަޅުވާނީ، މި އެންމެ ފައިދާ ބޮޑީ، މި ދެ އިންތިޚާބު، އެ ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ އިންތިޚާބާ ރިޔާސީ އިންތިޚާބު އެއްދުވަހުގަ ބާއްވާކަށް ނިންމުމޭ. އަނެއްކޮޅުން ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން އެ އޮތީ ހަތަރުބައިކުޅަ ތިންބަޔަށްވުރެ މަތީ އަޣުލަބިއްޔަތުން ގާނޫނުގައި ވާގޮތުން އޮތީ ނިންމާފަ. މިއަށްވުރެ ރަނގަޅު ފައިދާ. މިހާރު ބަލަ މީގެ ލޮޖިކް އަޅުގަނޑު މި ދެންނެވީ. ވެރިކަމުގަ ތިއްބެވި ބޭފުޅުންނަށް އެކަން މި ނުފެންނަ ސަބަބަކީ މިއީއޭ. އެމީހުންނަށް ލިބޭ މި ލާރިކޮޅު ކުޑަވީ. އެކަމު މި ވަގުތީ ގޮތުން ނަމަވެސް، އަދި ރައީސް މުއިއްޒު ވިދާޅުވެއްނު އެ މުޅި ހުރިހާ ދުވަހަކަށް ކަރެހޭ. ދެންވެސް މިވަގުތު މިކަން ކުރަވަން މަޖުބޫރު އެބަވޭ ހުރިހާ ދިމާއަކުން ވެސް އެކަން ކުރަން. އެކަމު ކުރެވޭ ކަމެއް ކޮށްފަ، ނުކުރެވޭ ކަންތައް ނުކޮށް އާމްދަނީ ހޯދަން ހުރި ކަންތައްތައް އެކި އެކި ފަރާތްތަކުން އެކަމާ ދެކޮޅަށް ހިތްހަމަ ނުޖެހިގެން ވާހަކަ ދައްކަ ދައްކާ ތިއްބަސް ހަމަ ހުރިހާ ކަމެއް ކުރެއްވީ ދޯ؟ އެ ކުރައްވަން ޖެހޭ ކަމެއް ކުރައްވަން ޖެހޭ ދޯ؟ އެއީތާ މި ދައްކަން އުޅޭ ވާހަކައަކީ. ދަރަނި އަދާ ކުރުމަށްޓަކައި މިކަން މި ކުރެވުނީ ކޮންބައެއް؟ ރައީސް އަންނިގެ ސަރުކާރުން، ރައީސް ވަހީދުގެ ސަރުކާރުން، ދެން އައިގޮތަށް އައިސް މި އެއުޅޭ މި ޔާމީނުގެ ސަރުކާރުން، މިހެން އައިގޮތަށް އިބްރާހިމް މުހައްމަދު ސޯލިހު ސަރުކާރު، މި ހުރިހާ ސަރުކާރުތަކުން ނަގާފައި ލާރިގަނޑުގެ ބޮޑުކަމުން 160 ބިލިއަން ރުފިޔާ އެކިއުމިއުލޭޓް ބަޖެޓް ޑެފިސިޓް ވެގެން ދިޔާމަ، އިންޓާނަލް އެންޑް ޑޮމެސްޓިކް ހުރިހާ އެއްޗެއް ބަދަލުވެގެން ދިޔާމަ ދެން ކިހިނެއްތޯ ހަދަނީ؟ އަދި އޭގެ އިތުރަށް މި ހުރިހާ ސަރުކާރުތަކުން ހަރަދުކޮށްފަ ލާރި ނުދީ އެކި އެކި އަމިއްލަ ފަރާތްތަކަށާއި ސަރުކާރު ކުންފުނިތަކަށް 10، 12 ބިލިއަން، 15، 16 ބިލިއަން ރުފިޔާ ނުދީ އެބަހުއްޓި. މި ހުރިހާ ލާރިއެއް ދައްކަން މި ޖެހުނީ މިހާރު މި ހުރި މީހާ. އަނެއްކާ 1.2 ބިލިއަން ޑޮލަރުގެ ލޯނާ މި ބޮރޯކޮށްފަ ހުރި އެއްޗިއްސާ މި ކޯއްޗަކަށްތަ މި އުޅެނީ މި ސުކޫކަށް ދައްކަން އެބަޖެހޭ. މި ކަންކަން ކިހިނެއްތޯ ކުރަނީ މި ފައިސާ ނުހޯދާ ނޫނީ ނުލިބި؟ އެހެން އޮއްވާ އަނެއްކާ މިހާރު އޮކިއުޕަންސީތަކާ އެއްޗެހި ވެއްޓި މި ހުރިހާ ކަން މި އެންމެ ރަނގަޅަށް ލާރި ލިބޭ މި ދުވަސްކޮޅު މި ދަނީ މިހެން މި އަނެއްކާ ރިހޭ ފައިމައްޗަށް ފޯ. އެކަމު މި ގައުމުގެ ސަލާމަތާ އަމާންކަމާ މުހިއްމުކަމާ މުހިއްމު ދޯ؟ ހުރިހާ ކަމަކަށް ވުރެ. އަހަރުމެންނަށް އެ މުހިއްމުކަން ނެތިއްޖިއްޔާ، މުހިއްމުކަން ނެތިއްޖިއްޔާ ދެން ކިހިނެއްތޯ އަޅުގަނޑުމެން ހަދާނީ؟ އެހެންވީމަ މިވަރު ކޮމްޕްރޮމައިޒް ކޮށްލަން ވެރިކަމުގަ ތިއްބެވި ވެރިކަން ކުރެއްވި ދައުލަތުގެ އިއްޒަތާ ޝާނާ ޝައުކަތާ ބާރުވެރިކަން ލިބި، އެމީހުންގެ މުޅި އާއިލާ އޭގެ ތެރެއިން ރޯޝަނީ ވެފަ ތިބި މީހުން ރަނގަޅު ދޯ؟ މި ގައުމާ މެދުގަ ކުޑަކުޑަ މިންވަރެއް ވެސް ބައްލަވާލައްވަން، އިތުރަށް ފަސާދަ ނުއުފައްދާ. މި ވާހަކަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަމުން.